Kori janngen itten majjeere mo jannga hannde no aani. Kori janngen itten majjeere mo jannga hannde no aani. Toroɗen Alla yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال أيضا: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. بمشيئة الله تبارك وتعالى وفضله، انطلقت قافلة الحكمة متجهة إلى قرية كوبوني للدعوة إلى الله تبارك وتعالى، وفيها دعاة وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد ورئيس القافلة الصالح. وكذلك نسأل الله تبارك وتعالى بأن يشفيه. فنحن في الطريق الآن للذهاب إلى قرية كوبوني إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. و447 من هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، انطلقت قافلة الحكمة للدعوة إلى الله تبارك وتعالى إلى القرى المستهدفة، وهي يعني القرية الأولى قرية كوبوني. فها نحن وصلنا في كوبوني حاليا، والوفد يشارك فيه الأخ الإمام سليمان غوث بوجان من دعاة الوزارة، وكذلك فضيلة الشيخ الإمام الداعية محمد بتي أيضا من دعاة الوزارة، وكذلك فضيلة الشيخ محمد شريف جلو أيضا داعية وإمام من دعاة وزارة الشؤون الإسلامية، وأخوكم في الله محمد صالح بن محمود با، وأنا رئيس القافلة. الحمد لله رب العالمين، وصلنا. و447 من هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، انطلقت قافلة الحكمة للدعوة إلى الله تبارك وتعالى إلى القرى المستهدفة، وهي يعني القرية الأولى قرية كوبوني. فها نحن وصلنا في كوبوني حاليا، والوفد يشارك فيه الأخ الإمام سليمان غوث بوجان من دعاة الوزارة، وكذلك فضيلة الشيخ الإمام الداعية محمد بتي أيضا من دعاة الوزارة، وكذلك فضيلة الشيخ محمد شريف جلو أيضا داعية وإمام من دعاة وزارة الشؤون الإسلامية، وأخوكم في الله محمد صالح بن محمود با، وأنا يعني رئيس القافلة. الحمد لله رب العالمين، وصلنا في القرية، وصلنا في المدرسة، سوف ننطلق إن شاء الله بإذن الله بعد قليل. جزاكم الله خيرا. نعم، الشيخ عثمان، نعم، الشيخ عثمان ماني، يعني مدير المدرسة. إن شاء الله سوف تنطلق يعني الجولة الدعوية بعد قليل بإذن الله تعالى. جزاكم الله خيرا. نعم، الشيخ عثمان، نعم، الشيخ عثمان ماني، يعني مدير المدرسة. إن شاء الله سوف تنطلق يعني الجولة الدعوية بعد قليل بإذن الله تعالى. جزاكم الله خيرا. نعم. هؤلاء وصلوا الآن بخير. كما يقول الرسول: العلماء ورثة الأنبياء. هؤلاء القضاة إن شاء الله أهل مجلس الأعلى الذي يعاوننا في إبلاغ هذا الدين، كما يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. إن شاء الله، ko jaaboro na kuriŋo le niŋ, kandu maŋ jimi, kandu maa be kobaaya le. Bala imaam anda sanke na alkaalaa wo, moni sena ko jaaboro kuriŋo le niŋ, kandu ko fo maa be kobaaya. Rasuulu daane, anu sana lo maŋ jimi, wi ni ni mati ajjami akun. Duwinen mati yawmal qiyamati pampajo. Dano fere mo ngu buña a jabor mo oli. Dala ñalom. Mati kullun nabu kok ngambe palasati anbiya ridwanullahi alayhim. Kok ngambe palasati. Kok jala beta de bere ko lal. Wan ko jala mo wala tu be ko mujatinal. Wan ko to mere ko la. Ku de ya ku ban. Apa jime ceŋ wando de ceŋ. Ngol no ceŋi. Bala wo no ke naal, man imaam, and alkaalaaŋo, a sanken, maa walaŋ ku jaaburu a koola, in sha Allahu. فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن، قال بلى ولكن ليطمئن قلبي، قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، ثم ادعهن يأتينك سعيا، واعلم أن الله عزيز حكيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ها أنا طالبة في مدرسة الكبن في مرحلة ابتدائية في فصل السادس ابتدائي، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمي عائشة داود باني. موضوع اليوم يدور حول فضل العلم. قال تعالى في سورة الفاطر: إنما يخشى الله من عباده العلماء. ومعناها أن أكثر الناس خشية لله وتعظيما له هم العلماء، لأنهم أعرف الناس بعظمة الله وقدرته. ولذلك أدعو الجميع إلى طلب العلم، لأنهم من أنبل الغايات وأسمى مقاصد، به ينهض الفرد وترفع الأمم ويخرج الإنسان من الظلمات الجهل إلى النور المعرفة. فالعلم أساس التقدم ووسيلة الفهم الصحيح لحياته، وبه يعرف الإنسان حقوقه وواجباته ويحسن التعامل مع نفسه ومع آخرين. أختكم في الله عائشة داود بادي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله. مرحبا بكم يا ضيوفنا، مرحبا بكم يوم حفلنا، في حضوركم فالحب لنا، في ثماركم غاب يومنا. يا يا حبيبنا، أهلا أهلا يا أستاذ، مرحبا بكم يا مدير، لا تزل مكة سالمة ويا أستاذ مرحبا، من ترك الإسجاد واجبه الله، الله رب العالمين، الله رب العالمين. Kibaare be ka tere ne, Alla waaso seeda. Serenna lemme sara, na ñille na mara. Serenna ke tape suña, anken na ni na korte. Bisimilla, mina domo bayila karandiŋo to la kayiro la. Alisela mayi soku wala sinin sama la fonsala. Jahiliya muni misalati, iduŋo bondi yadi alala. Samsiloŋ iba sotola, ala damma la kayiro la. Bari biduŋ a ye n sigale, a ye n miira, a ye n balafa. Moo be ye a diŋo bondi, a ye a bee di tubaaboo la. A faŋo maŋ laa la moo meŋ na, a kunjaata, a korita a la. A ye wo le di a maariyo la, a ye a ñaaka a si kendoo la. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Folofoloo mbe luntambaalu kontoŋ na, mbe na alifaalu kontoŋ na, mbe saateemoolu bee kontoŋ na, dindiŋ kafu ke, ka a fo ko ali bisimilaayi jaŋ, na luntambaalu mennu bota naŋ Islamic Council, mbe a fo le ko ali bisimilaayi Kubune saatee kono, a la baraka. أريد أن أعرف عمدة القرية، هذا هو إبراهيم تامبا، هو العمدة القرية. إبراهيم تامبا. والذي في الوراء سيدو كولي، هو رئيس ما يسمى chairman VDC. وهؤلاء الشيوخ، وهذا هو رئيس السكرتير للمدرسة. الجالس هذا سكرتير للمدرسة. اسمه مفامرة تامبا. وهؤلاء بيرو، لامين جيجو. وهذا المدرس لتحفيظ القرآن في المدرسة، في كوبوني هنا، عبد الله سيسي. وهؤلاء شيوخ القرية، شيوخ القرية، ما هؤلاء. هذا فال هو شيخ للقرية، فال كجابي. شكرا. الآن kujaaboroŋa ko kujaalo jaal. Wolu ko kudi kayisenu kujaaboroŋa kajaalo ñaa. Anifanale o inemi rais Sheikh Muhammad Salih Ba. O añoola laal, añoola Sheikh Muhammad Salih Ba, o inemi umu. Ko wolu karaŋore. Aribenoto mi o inemi Imam Sheikh Suleiman bun Gawusu Bojaŋ. Suleiman Bojaŋ, alimam ati Lameŋ. Wo mo, a mu ñaatu taruma. Aribenoto mi o inemi Imam Sheikh Muhammad Sharif Jallo. O inemi, o inemi uma. Buko tu ko ko do buroko de Islamic Supreme Council. Ko o inemi kuroka kati Islamic Supreme Council. Wanosa wajahali wala mi okeŋali ja pan kuregulal. Di mukana mati dine yolal okeŋali ja pan kuregulal. De aribenoto m o inemi Imam Sheikh Muhammad bun Omar Bite. Ome, o inemi ome Sheikh Bite, ibnu Sheikh Bite, bi nima gungu. Okay, okay. نرحبكم في قرية كوبوني، ونقول لكم مرحبا بكم في هذا الأرض وفي هذه القرية. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا بالخير والسعادة. جئتم لاستجابة النداء الله، ونحن كلنا جئنا لاستجابة النداء، كلمة الله، كما جاء في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Al naata wo la. إن شاء الله, Alamaa Ala ye al joo, al joo. Ntolu maŋ ke joola. إن شاء الله مرحبا بكم في مجمعنا هذا. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، مدير مدرسة الإسلامية في كوبوني، إمام القرية، عمدة القرية، الكالو، و شيوخ القرية، وأبناؤنا الطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم جميعا في هذه القافلة الدعوية، اسمها قافلة الحكمة، وشعارها قول الله تبارك وتعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. ومولت هذه القافلة الملحقية الدينية بسفارة خادم الحرمين الشريفين بدكار السنغال. وموضوع الذي سوف نتناوله معكم إن شاء الله يدور حول تعليم الطهارة والصلاة بإذن الله تبارك وتعالى. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم في هذا البرنامج. والذين يشاركون معنا الأخ الإمام سليمان غوث بوجان، وكذلك الأخ محمد بتي، وكذلك الأخ محمد شريف جلو. لعلنا سنحتاج إلى شيخ محمد شريف جلو. والأخ محمد صالح بن محمود با. فهناك إخوة كان من المفروض أن يكونوا معنا، مثل فضيلة الدكتور بابا سانكون سيسي، هو مشرفنا، وكذلك الشيخ عبد الله نجت، وهو مريض، نتمنى له الشفاء العاجل. فسنحيل الميكروفون إلى شيخ سليمان بوجان يتحدث بالمندنكية، وسنحتاج إلى ترجمتها إلى الولفية، وربما شيخ عثمان سيساعدنا لتلخيصها باللغة الجولاوية حتى تعم الفائدة. واليوم يوم الأحد 21/12/2025، الموافق أول رجب لعام 1447 للهجرة. Kon gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, nuyu Islaam, di leen wax bismillah ci caravane Al Hikma, mooy qaafilatul Hikma. Lan mooy qaafila? Mooy dañooy ebal ay du'aat, ay imaam, ñuy wër ci dëkk yi, di dimbalante ak nit ñi, di oote jëm ci Yàlla subhaanahu wa ta'ala. Léegi nag, ñun dañu ebal. Ñan ñoo ñu ebal? Gis ngeen banner bu ngeen di gis ci gannaaw fii, mooy dafa am benn office bu nga xamante ne mbiru diina lay taxawee, ñu ngi ko attache ci Saudi Embassy bu nekk Dakar, ñoom ñoo ñu ebal. Wizara Shu'unil Islamiya bi nekk Saudi, ñu ngi liggéey ak ñoom. At bi passé, dañu ebaloon tamit ñenn ñi dem URR, CRR, LRR, ñenn ñi dem NBR, ñenn ñi dem West Coast Region ak Kiang. Last year defoon nañ ko ci biir Gambia. Ren nag, ñun dañu ebal tey, dinañ dem si ñetti dëkk, incha Allah. Kubune fii lañ koy dóoree. Suñ fi jógee, dinañ dem Makumbaya. Suñ fa jógee tam, ñu dem Kubaariko ak dëkk yi nga xamante ne ñoo ko wër. Lan lañ bëgg a jàngalante ak yéen? Mooy mbiru set ak julli. Xam naa nag, ñu bari dinañ wax ne, ñun mun nañ jàpp, mun nañ sangu janaaba, waaye Yàlla dafa ne, fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Dañ fàttaliwante rek. Moo tax dinañ indi ay satala, dinañ indi ay basaŋ, di wane naka la ñuy jàppee, naka la ñuy sangoo janaaba, ak naka la ñuy jullee, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Dinañ waxtaan tamit mbiru tawhid. Mun na am ne dinañ ko tëjee mbiru Christmas, comme que ñu ngi ñëw ci loolu tamit, waaye loolu dina nekk last. Loolu tamit dinañ fàttali jullit ñi ndax war nañ ci participer wala duñ ci war a participer. Kon ngeen xamee ko noonu rek, ngir ne soo amee ay gan, da nga war a xam ñoom ñooy ñan, lan moo leen indi. Dara indiwuñ lu dul ne oote jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala, fàttaliwante ak yéen. Te fekk nañ tamit suñ naataango Cheikh Ousmane. Kon ñu ngay nuyu alkaali bi ak imam bi ak VDC chairman bi ak PRO ak kilifa yi nekk ci biir Kubune yépp. Ñu ngi leen di wax bismillah. Léegi ñu dugg si programme bi, incha Allah. Ñu jox imam Souleymane Gawsu Bojang, imam Lamine, mu dóoral ñu waxtaan bi. Ñun tamit dinañ si laal ci wolof, man ak Cheikh Sharif ak Cheikh Bitey, ku nekk dina am ci lum ci laal. After dinañ jox Cheikh Ousmane Mané mu defal ñu ko summarize ci luga al jolawiya, incha Allah, ngir ñëpp ñu mun a am njëriñ ci lu ñuy waxtaane. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم يرث الله عز وجل الأرض ومن عليها. Ŋà Alla tentu, mansa baa, mansa kallankee, mansoo miŋ ye a loŋ ko ate le jarita ka tentu. Tentoo kamalimankutoo be ate Alla ye, alihaaloolu bee kaŋ, keeñaalu bee kaŋ, ka a tentu ka a jayi. Wo le mu a niŋ a la joŋolu teema saritoo ti. Alla ko a ye meŋ ke hadamadiŋolu ye, siyaata neemoolu to, kayiroo to, siyaata baake. Nte wo neemoolu, nte i daŋo bo la noo. Wo le ye a tinna waati woo waati niŋ hadamadiŋo hakiloo ye feŋ maa doroŋ, meŋ ye a loŋ ko a mu kayiroo le ti a la karoo la, a ñanta meŋ ke la, wo loŋ ka Alla tentu ka a jayi. Neemoolu siyaata, baadiŋolu, Alla ye meŋ ke n ye, i siyaata baake. Jaata kendeyaa neemoo be wolu le kono. Neema baa. Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, a ko, نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. Neema fula bi jee, moolu ñinata a la hake la, i maŋ a value. Ite niŋ i ye a je i be siiriŋ jaŋ, jaata kendeyaa wo le be i bala. Bari i miira moo la, meŋ ye a loŋ ko ite faŋo ye a loŋ ne, a be laariŋ laaraŋo kaŋ, waranta a be lopitaanoo to, wo maŋ bii siyo soto noo jaŋ. Wo to niŋ Alla ye ite tanka wo la, i si Alla tentu baake, Alla jayi. Ka Alla tentu baake, ka a jayi. Ka Alla tentu, ka a jayi. Neemoo le, Alla ye meŋ ke i ye, sababoo meŋ bi jee, wo le mu Alla ka neema doo le dii i la, meŋ ye a loŋ ko a fisiyaata ñiŋ neemoo ti, i ye meŋ tentu, i ye a jayi. Wo to m be Alla tentu la, m be a jayi la, ka wo siyandi baake n na baluwo kono. M be soŋ na, m be denkeneyaa la ko tooñaa batu mansa maŋ tara keriŋ hakkan tooñaa kaŋ, mansoo miŋ ye a loŋ ko a si jari ka batu, niŋ a maŋ ke ate Alla ti tabaaraka wa taala. Feŋ maŋ ñaŋ na ka batu, baadiŋolu, niŋ a maŋ ke Alla ti. Alla dammaa le ñanta ka batu. Wo le ye a tinna niŋ i naata Alla talaa a la mansakundaa to, ka Alla suutee, wo mu hadamadiŋo la neecoo le ti puru ka Alla suutee. Niŋ i ye korosiroo warandi doroŋ, i be a loŋ na ko Maarii le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye n daa. Iduŋ Maarii le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye duniyaa daa. Maarii le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye saŋo daa, a ye bankoo daa, a ye feŋo bee provide ñiŋ baluwo kono. Wo loŋ Alla ti, rabbul alamiin. Ñiŋ talaadaa i ka ñiŋ ne fo ko maariyaa tawhiidoo, wo loŋ tawhiidu rububiya. Niŋ i murunta hani Maka, kiilaa sallallahu alaihi wasallam aniŋ kaafiroolu, i maŋ porobemoo soto ñiŋ bundaa to. Bayiriŋ itolu fanaa ye a sabatindi le ko Alla bi jee le miŋ ye a loŋ ko a ye i daa. Iduŋ Alla bi jee le miŋ ye saŋo daa, a ye bankoo daa, a ye baalu daa, a ye yiroolu daa. I ye wo tooñaayandi le, wo be sondomoo kono le. Bari niŋ m bota wo to, m bi taa tawhiidoo la bundaa doo meŋ to, wo le mu tawhiidul uluhiya. Wo Alla subhanahu wa taala miŋ ye a loŋ ko i sonta ko ate le ye bankoo daa, ate le ye baa daa, ate le ye i faŋo jaatoo daa, ate le ye duniyaa daa, ka batoo kerekerendi wo Alla ye, wo le naata ke kiilaa niŋ ñiŋ moolu teema porobemoo ti. Wo le ye a tinna ka soŋ ka dankeneyaa ko Alla mu kiliŋ ne ti, wo kotoo mu meŋ ti, niŋ i naata ka ate Alla batu, i ye a dammaa batu, i kana feŋ doo kafu a batoo to. Ñiŋ ne mu porobemoo ti kiilaa sallallahu alaihi wasallama aniŋ kaafiroolu teema. I sonta le ko Alla bi jee le, bari saayiŋ i ye feŋo doolu soto mennu ye a loŋ ko i ka wolu batu, i ko wolu le be i tariyandi la futandi la Alla ye. Wo to baadiŋolu, batoo fo a si ke Alla dammaa ye tabaaraka wa taala. Ñiŋ ne mu tawhiidoo la bundaa fulanjaŋo ti. Niŋ i ko tawhiidu rububiya, kaafiroolu ye a sabatindi le. Saayiŋ tawhiidul uluhiya, porobemoo naata wo le to. Bari wo tawhiidul uluhiya, niŋ i taata i dewunta, i hakiloo ka muruŋ Alla le kaŋ de. Alla ye a fo Alkuraanoo kono ka a yitandi ko ñiŋ kaafiroolu, niŋ a kuntuta a maŋ tafu, i ka Alla le kumandi. Komi niŋ i taata baa kono, baa tiñaata, no way, two way, i ka naa faa le, i be Alla le lenka la tabaaraka wa taala. Bari a si a tara niŋ diyaa be keriŋ, niŋ i be Alla kumandi la, i ka feŋo doolu taa ka a laa Alla kaŋ ka i bee kumandi ñoo la. I ko muŋ ne a tinna, ma nabuduhum illa liyuqarribuna ila llahi zulfa. I ko wolu le be i tariyandi la ka i futandi Alla ma tabaaraka wa taala. Wo to baadiŋolu, ŋa wolu jenkendi jee. Ŋa Alla dammaa tu jee. Niŋ n naata ka Alla batu, Alla dammaa le ñanta ka batu. Ñiŋ daŋolu, karatanteŋ ne feŋolu, i ka wolu jenkendi jee. Kaatu kiilaa niŋ Makankoolu ye porobemoo soto ñiŋ ne to. M bee ŋa a kalamuta le, janniŋ kiilaariyaa ka jii kiilaa kaŋ, Makankoolu ye a mankutu mankutoo meŋ na, mankutu fooriliŋ baa, i ko Muhammad al Amin, Muhammadu miŋ ye a loŋ ko lannamoo la, waati jamaa janniŋ Alla ka annabiyomuyaa jindi a kaŋ. Bari kabiriŋ Alla ye annabiyomuyaa jindi a kaŋ, saayiŋ a kumaasita ka a yitandi Makankoolu la ko ñiŋ jalaŋolu mennu ye a loŋ ko ŋa ì saki tenteŋ, kabiila jalaŋolu, saatee jalaŋolu, wulumbaŋolu, suu kabiila jalaŋolu, ali ŋa ì jenkendi ŋa Alla dammaa batu, porobemoo naata jee le. Kabiriŋ a ye jalaŋolu maa doroŋ, ì ko hani n naata beŋ na. A ye a tara nuŋ kunuŋ ì laata a la baake. Ali bee ye a kalamuta le kabiriŋ Alikaaba, kabiriŋ beroo ñiŋ bondita a noo to, ka beroo seyindi a noo to, a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko Makankoolu bee lafita, kaabiiloo bee lafita ye a buuñaa samba naŋ a la suwo kono. Bojankundankoolu lafita ye a samba naŋ ka a fo ko Bojankundaa le ye beroo murundi, Alikaaba beroo murundi a noo to. Tambakundankoolu ko hani, ntolu le jarita a la. Saañankundankoolu ko hani, ntolu le jarita a la. Kaabiiloo bee lafita buuñaa ñiŋ na fo labaŋo a lafita ke la ì dammaalu teema porobemoo ti. Bari kabiriŋ moo be ì kono, a ko ì ye ko muŋ ne a tinna ntolu be waalii la? Hakilimaalu be n kono. Ali ŋà lamoyi doroŋ, niŋ moo dunta ñiŋ bundaa la, wo si ke kiitiilaa ti n teema. Kabiriŋ moo dunta naŋ, wo moo taata ke Muhammadu le ti sallallaahu alayhi wasallam. Kabiriŋ a dunta naŋ, ì ko yoo, ñiŋ ne be kiitii la n teema. Muhammadu, ì ye matter bee explain a ye, a ko saayiŋ kuwo banta le. Ali faanoo samba naŋ baŋ, faani baa, ali a samba naŋ. Ñiŋ kaabiiloolu mennu ye a loŋ ko ì be ñoo saboo la ñiŋ buuñaa beroo landoo la, ali a taa. Ì ye beroo landi faanoo kaŋ. Ì bee ye faanoo dendeŋo muta, ì ye a murundi, ì ye beroo murundi a noo to. Kabiriŋ kiilaa ye ñiŋ fo ì ye, ì ko a ye ko n duñeta i la kiitiyo la. Ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i tilinta. Wo moo kiliŋo miŋ ye a loŋ ko ì ye a fo a ma kunuŋ, kabiriŋ Alla ye annabiyomuyaa jindi a kaŋ, mankutu doolu naata laa a kaŋ meŋ mu sonjawo mankutoolu ti. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu a ye feŋ ne maa miŋ ye a loŋ ko a ye i barama le. Wo to, m̀ be a yitandi la ko ka Alla batu subhanahu wa taala dankeneyaa kaŋ, tawhiidoo kaŋ, neema ti jee, baadiŋolu, miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata miŋ ye wo neemoo sii. Wo le mu ka seedeyaa ko Alla dammaa le be keriŋ, a dammaa le ñanta batu la. Ka soŋ ka dankeneyaa ko a la kuntiibaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Alla la joŋo le mu, a la kiilaa le mu. Ñiŋ noo mu kuu fuloolu ti minnu ye a loŋ ko fulandiŋolu loŋ, kunsaalu loŋ, itolu le ka taa ñoo la. Niŋ i ko i laata Alla la le, fo i laa kiilaa la sallallahu alayhi wasallam. Iduŋ niŋ i laata kiilaa la, i be laa la a la yaamaroolu, a la fatandiroolu, a la kuwo bee, Alla ye meŋ mankutoolu meŋ bee fo a to, i be laa la wo bee le la. A be wolu kono ka laa ka dankeneyaa ko annabiyomoolu siyaata, kiilaariyaamoolu siyaata, bari i labaŋo mu Muhammad baa le ti, sallallahu alayhi wasallam. Kabiriŋ ate naata naŋ, annabiyomoo doo maŋ naa, doo maŋ taa naa la ate koolaa dammaa loŋ. Niŋ ko m̀ mu Muhammadu mantoo le ti, fo ŋa laa Muhammadu la kuwo la. Iduŋ fo ŋa laa ko Muhammadu le fanaa naata ka annabiyomoolu ka i daa timmandi. Kabiriŋ ate naata naŋ annabiyomoo doo ti ñe koteke. M̀ be Alla daani la tabaaraka wa taala, Alla la kiisoo jamaa, aniŋ a la neemoo jamaa, a se a jiidi ǹ na ñiŋ kuntiibaa ye, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aniŋ a la dunkeelu aniŋ a la saayiboolu, aniŋ moo-wo-moo ye a bula i la sila kendoo nooma kuu kende baaroo la fo ka taa luŋo la. Alla be a la bankoo keetaa la luŋo meŋ na, aniŋ feŋ-wo-feŋ meŋ be bankoo ñaadaa kaŋ. Wo be tambiriŋ koolaa, alifaa ñimmaalu ŋa ali kontoŋ, ŋa ali nimbaara, Kubune saatee kono jaŋ, ka kontondiroo tambindi saatee alimaame baa la, bayiri ntolu mu diina dookundilaalu le ti, m̀ mu diina dunkewolu le ti. Niŋ ǹ naata, m̀ be meŋ kontoŋ na foloo ka a tambindi, wo le mu alimaamoo ti, meŋ ye a loŋ ko Alla ye saatee la diinoo karafa ate le la, ka a kontoŋ, ka a nimbaara dookuwo la meŋ ye a loŋ ko a be wo dookuu kendoolu la meŋ keta kiilaa sallallahu alayhi wasallam la dookuwo ti. Alimaamoolu le ye siŋo duŋ kiilaa la samatoo kono, itolu le ye kiilaa la naawoo miniŋ i kuŋo la, ka i nimbaara, ka i tentu, ka i jayi dookuwo la meŋ ye a loŋ ko a koleyaata a maŋ diyaa, meŋ keta alimaameyaa ti. Sakono ko Afirika alimaameyaa, sakono ko Gambiya alimaameyaa, a koleyaata baake. Sakono ko Kombo alimaameyaa, Kombo alimaameyaa koleyaata baake. Niŋ imaam baa bi jaŋ a se a seedeyaa, i bika tayimoo soto, tayimoo meŋ ye a loŋ ko i faŋo taa le mu wo ti, i be a dii la sosayiti le la. Tayimoo meŋ mu dimbayaa taa ti, i be a dii la sosayiti le la. Alimaamoolu maŋ waati soto. I ka alimaamoo le je a ye naa, a ye a buloo bula a la miraŋo kono doroŋ moo ye loo, a ko a ye ko imaami ke, moolu bee be siiriŋ ka i dammaa le batu. Labaŋo i niŋ i la musoolu ka sonka le, a be a fo le ye dukaraa domo, niŋ i pareeta i taa. Moolu bee be siiriŋ ka i dammaa le batu, wo mu kumakaŋ baa le ti. A ka a tinna noo alimaamoolu bika foñondiŋo soto noo. Wo to m̀ be imaam baa tentu la, m̀ be a jayi la, ka Alla daani subhanahu wa taala, Alla ye wo dookuwo meŋ dii a la, dookuu te keriŋ meŋ fisamanteyaata meŋ ye a sii. Bayiriŋ annabiyomoo faŋo la dookuwo le mu wo ti, ka tara moolu niŋ Alla teema. M̀ be Alla daani la Alla maa Alla ye a mee jamaa ñaato, Alla ye a so siimayaa baa la aniŋ jaatakendeyaa aniŋ sutura baa niŋ tanka baa. Kontondiroo fulanjaŋo m̀ be alikaali baa kontoŋ na, alikaali Tamba, m̀ be a kontoŋ na, m̀ be a nimbaara la. Saatee-wo-saatee Alla ka a marandi, Alla ka moo le marandi a la. Alla ye alikaali baa, Alla ye ate le ke Kubune a la ñaatonkoo ti aadoo la karoo la. Ŋà a loŋ a niŋ alimaamoo be ñoo maakoyi kaŋ. Bari a la naa jaŋ, a la naa ñiŋ kenoo to, m̀ be a fo la a ye ko wo a buuñaata ntolu ma baake. A diyaata ǹ ye fanaa. Bayiri ŋà a loŋ ko saatee tiyo, niŋ wo ye i welcome a la saatee to, i ka haañi le. Alikaaloo loŋ saatee tiyo ti, kabiriŋ ŋà a je siiriŋ jaŋ, wo ye ǹ haañindi baake ka ǹ dundi Kubune saatee kono. M̀ be a la Council of Elders kontoŋ na, mennu ye a loŋ ko i be a fee ka a maakoyi saatee la aada kuwolu la. M̀ be VDC ceyamaanoo kontoŋ na, m̀ be karambuŋo kontoŋ na, karambuŋo meŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi rabbil alamin, alifaalu mennu bi jee, i mu ǹ na ustaasi baalu le ti, i mu ǹ na karambuŋ maalu le ti. Ustaasi Maanee bi jaŋ aniŋ Saañaŋ, Saanee ñolu ŋà i bee kontoŋ, ka i bee nimbaara i la dookuwo la meŋ ye a loŋ ko niŋ i denta wo dookuwolu la. Ka Alla daani ñiŋ karambuŋo, Alla maa Alla ye a yiriwaa, Alla maa Alla ye barakoo ke jee, Alla maa Alla ye a samba ñaato. Alhamdulillahi. Komiŋ ali ye a moyi ñemeŋ, niŋ baadiŋolu le be siloo kaŋ, mennu ye a loŋ ko i naata puru ka naa Kubune, foloo foloo ka ali kontoŋ. M̀ bi naa feŋ-wo-feŋ karandi la jaŋ, m̀ bi naa feŋ-wo-feŋ fo la jaŋ, feŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko ali ye a loŋ ne, m̀ bee ŋa a loŋ ne. Hani ñiŋ dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i be noosiri, waranteŋ i be ibtidaaiya, i bee ye a loŋ ne. Bari musilimoo la tintindaŋo mu aayoo le ti, Alla ka a fo dameŋ to ko fadhakkir, fa inna dhikra tanfa'u lmuminin. Liimaaniyaamoo hakiloo bulandi, kaatu hakili bulandoo ka liimaaniyaamoo nafaa le. Wo le ye a tinna ǹ naata, a ye ofisoo fo miŋ ye a loŋ ko ǹ naata wo le tooyaa la, aniŋ Gambia Supreme Islamic Council, miŋ ye a loŋ ko bii, maamaŋ-wo-maamaŋ ka ke bankoo kaŋ diinoo la karoo la, a bee be ate la wo paransuura baa le koto. Ali ye a kalamuta le, Busumbala constituency, ŋamra jambe Kombo isle kodi, Kombo Central, Brikama North. Yoo, bari ka bo Makumbayaa la ka taa Kunkujaŋ, ka naa ki Lameŋ na Busumbala, kabiriŋ kansuloo ye i la talaaroolu ke, i ye ntolu le londi wo maafaŋo la. Alhamdulillah, seruŋ ŋa ñiŋ saatee 10 miŋ ye a loŋ ko a be ǹ na rijonoo to jaŋ, ŋa a bee kiliŋ kiliŋ ziyaara, niŋ alkaaloolu ye ñoo je, niŋ i siita, niŋ i kacaata, ŋa ñoo faabandi, niŋ alimaamoolu, niŋ VDC lu, niŋ saatee alifaalu, ñiŋ kamma la ka kansuloo la karafoo yitandi i la, ka a yitandi i la kansuloo la siyaasa mu muŋ ne ti bankoo musilimoolu fee. Alhamdulillahi, imaam Jiibaa ñolu ka taa, niŋ i bee ye ñoo faabandi, niŋ i bee ye ñoo loŋ, niŋ i bee buloo be ñoo kono, ñiŋ kamma la musilimuyaa dookuwo ate a maŋ moo tu kooma. Alifaalu mennu ye a loŋ ko i be alimaamiyaa la saateelu to, tundoolu to, wo alifaalu itolu be siiriŋ majilisoo tooyaa la wo dinkiraalu to. Alhamdulillah, wo beŋolu keta, beŋolu ñiŋ taakuuta i ñiiñaata. Wo to m be kansuloo fanaa m be i tentu la, m be i jayi la i la wo ñaatonkayaa kendoo koto. Niŋ n taata daa-wo-daa fo n saa a yitandi ko kansuloo fanaa la buuñaa be kuwo kono le. Komiŋ maktaboo miŋ ye a loŋ ko a be Dakar, miŋ keta المكتب الملحقية التابع لسفارة خادم الحرمين الشريفين, wo fanaa be kuwo kono ñemeŋ. Ka a yitandi baadiŋolu la ko inshallah m bi naa duŋ na porogaramoo kono, n na rayisul kafila miŋ keta n karamoo maa ti, Ustaas Muhammad Salih Bah, m be a kontoŋ na, m be Ustaas Muhammad Sharif kontoŋ na, m be Ustaas Muhammad Biteyi kontoŋ na. Inshallah ñiŋolu mu alifaalu ti mennu ye a loŋ ko i naata Kubune jaŋ puru i niŋ baadiŋolu ye ñoo konoto diyaa. M be feŋ-wo-feŋ fo la jaŋ, feŋ loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ kuta ti, komi ŋa a fo ñemeŋ. Bari feŋ loŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ne, aduŋ n seeda koto ke, ŋa a loŋ ne. Bari hani dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i be suwolu kono, i bee ye a loŋ ne. M bee ŋa a loŋ ne ko janniŋ musilimoo ka sali, a ñanta a faŋ ne seneyandi la foloo. A ñanta a faŋ ne seneyandi la. Wo seneyaa ñiŋ, a kummaayaata baake. I bi ka naa loo doroŋ, i ye duŋ saloo kono. Bari porosesi le bi jee. Niŋ seneyaa ñiŋ, i maŋ i faŋ seneyandi noo jiyo la, feŋ doo fanaa si tara jee miŋ ye a loŋ ko i si i faŋ seneyandi noo ñiŋ na lanjuroo kamma la, meŋ si i kuwalifayindi noo ka i sali, meŋ si a tinna noo i si sali. Wo to seneyaa kummaayaata baake. Wo le ye a tinna lallumoolu ka a yitandi ko moo maŋ sali, moo miŋ ye a loŋ ko a naata le doroŋ, a dunta saloo kono, a ye a tara a maŋ tara jankuriŋ, a ye a tara a maŋ tara seneyaariŋ, a maari maŋ tara sali la. A be jimoolu la aniŋ wuloo. Komi niŋ moo faŋo jaatoo la saloo maŋ beteyaa, a maŋ saloo ke a ñaama. A be jimoolu la aniŋ wuloo. Komi Kiilaa sallallahu alayhi wasallam, kabiriŋ kendiŋo naata miŋ ye a loŋ ko a salita, a la saliñaa maŋ beteyaa, Kiilaa ye a murundi le, a ko a ye ko, muruŋ i ye sali, kaatu i la saliñaa maŋ beteyaa. Wo to, attahaara, m bi naa diyaamu la wo le la, wo loŋ seneyaa ti. Wo seneyaa ñiŋ, lallumoolu ye a talaa talaadaa fula le la. Seneyaa doo bi jee, wo mu kosoo kuwo le ti. Iidaa a keta janaaboo le ti baŋ, waranta a keta yilisoo le ti. Ka i faŋ seneyandi wo la, wo le mu a fansuŋ talaadaa ti. Talaadaa fulanjaŋo, wo le mu ka i faŋ seneyandi ka bo kosondiŋo to. Niŋ misaali m fee moo janaaboo maŋ baa la, aduŋ yilisi maŋ baa la, a lafita ka sali. A be meŋ ke la wo le ñiŋ ti ko a be salijiyo le muta la. A ye salijiyo muta, a ye loo basoo kaŋ, a ye sali. Wo alihaaloo to, a be a faŋ seneyandi kaŋ kosoo meŋ na, wo mu kosondiŋo le ti. Bari niŋ a tara koso baa lem, wo fo a ye janaaboo kuu. Wo fo a ye janaaboo kuu. Wo janaaba kuuñaa, a kummaayaata baake puru ŋa a loŋ. Janaaboo ka kuu ñaadi le, a kummaayaata baake. A kana ke m baadiŋ Kaabunkoolu la kissa ti. M baadiŋ Kaabunkoolu i ko Kaabunka musukeebaa doo le bi jee, ate duwaaraŋo le be a bulu niŋ a be janaaba kuwo la. A ka duwaaraŋo meŋ karaŋ a tinna. A mamariŋ sunkutoo doo bi jee, niŋ wo ka naa janaaboo kuu naa, niŋ meeroo ti jee, a ka sii le a ye a batu, niŋ a naata a ye duwaaraŋo ñiŋ karaŋ. Wo to m be a fo la Kaabunkoolu ye ko insa Allahu taala bii i la kommanka baa le bi naa la naŋ meŋ be wo bundaa tandii le la. Iyoo, ka a yitandi bee la ko ka janaaboo kuu ate kummaayaata baake. Parce que niŋ janaaboo bota moo la, wo keta sababoo meŋ ti, iidaa maniyoo le bota a la baŋ, waranta a niŋ a la musoo le kafuta. Bari niŋ i mu moo ti meŋ baalikuyaata, i niŋ i la musoo kafuta, hani niŋ a tara feŋ maŋ bondi i la, janaaboo ñanta kuu la le. Ŋa a mira wo fanaa lonta ko de, i niŋ i la musoo ye kontaaki soto, bari feŋ maŋ bondi i la. Niŋ i pareeta wo la doroŋ, i ñanta meŋ ke la wo le mu i ñanta i janaaba kuu la le. Waranta musoo la meŋ ye a loŋ ko a ye a la aadoo le je. Kabiriŋ a ye a la aadoo je, meŋ keta yilisoo ti, waranta alifaalu si a fo ko a dunta jonkoŋo le kono. Niŋ a seneyaata a la wo jonkoŋ kono duŋo la, meŋ ka waajibiyaa a ma wo loŋ ka i kuu a ye janku. Wo loŋ ka i janaaba kuu. Waranta a keta musoo le ti meŋ ye a loŋ ko a wuluuta le. Wuluu yeloo kuntuta. Kabiriŋ wuluu yeloo kuntuta a maarii ma, a ñanta i ke la ñaadii le? A ñanta i janaaba kuu la le. Iyoo, masala bi jaŋ meŋ ye a loŋ ko wo fanaa kummaayaata baake. Mafuhumoo doo be moolu bulu, wo loŋ fahamoo doolu be moolu bulu ko wuluu yeloo, niŋ musoo wuluuta a maŋ ñaŋ na sali la fo niŋ a ye tili 40 soto. Ka a yitandi, tili 40 waranta tili 60, haa. Ka a yitandi moolu la ko wo mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko kumoo loŋ meŋ ye a loŋ ko a fota le. Bari daliiloolu maŋ tara a la. Bari i si a je ko musoo ye wuluu, lookuŋ fula kono doroŋ waranta tili 10 kono doroŋ a ye janku. Wo to niŋ a jankuta wo alihaaloo to, meŋ be a ma wo le mu muŋ ti? A ñanta i kuu la le. Niŋ a ye i kuu, a ye i sali. Wo dinkiraa kummaayaata baake. Kaatu ko waatoo doo bi jee moolu ka tara tintindiŋ ne, i si a moyi ko, imaam, bari i ko niŋ i wuluuta i maŋ ñaŋ na sali la fo tili 60 waranta tili 40 waranta kari muumee. So ka a yitandi moolu la ko niŋ yeloo taata a kuntuta i maarii la doroŋ, saayiŋ i kuwalifayita le ka sali. Saayiŋ i be i kuu la le. Ñiŋ alihaaloolu mennu ye a loŋ ko ŋa i fo tandiŋ, kuwo le ka waajibiyaa jee. Niŋ i ye i kuu, i ye naa sali. A ka munta ko ñinnu mu kosobaalu le ti. Wo le mu janaaboo ti aniŋ yilisoo, wuluu yeloo, haa. Meŋ ka waajibiyaa jee wo le mu muŋ ti? Wo le mu janaaba kuwo ti. Salijii bi ka moo wasa jee. Salijii bi ka moo wasa jee. Niŋ a tara i taata jonkoŋolu la, i la salijiyo tiñaata le. Saayiŋ janaaba maŋ bo i la, wuluu yele maŋ bo i la, yilisi maŋ bo i la. I lafita ka sali, wo alihaaloo to salijiyo dammaa be i wasa la jee le. Bari ñiŋ kuu saboo meŋ ye a loŋ ko ŋa a fo, niŋ wolu keta i la, saayiŋ feŋ te i wasa la jee niŋ a maŋ ke muŋ ti? Niŋ a maŋ ke i be salijiyo le muta la i ye sali, waranta niŋ ñiŋ kuu saboolu wolu le ye i soto, fo i ye janaaboo kuu, i maarii ye naa qualify noo i ye sali. Wo to niŋ ǹ naata ka naa janaaboo la karoo la, ñiŋ kuu saboolu mennu ye a loŋ ko ŋa i fo teŋtiŋ, wo le mu feŋ ne bota kee la. I daa niŋ musoo le kafuta, waranta feŋ bota a la. Waranta kewo loŋ meŋ ye a loŋ ko a baalikuyaata. A siiboota ko aniŋ musoo le ye contact soto. Aniŋ musoo le ye contact soto, feŋ bondita a la meŋ ka bondi keelu la meŋ baalikuyaata. Wo alihaaloo to, janniŋ a be subaa sali la, m̀ be a fo la a ye ñaadii le? I ñanta janaaboo le kuu la foloo. Niŋ i ye janaaboo kuu i ye naa sali. Masala doo bi jee, moolu ka a ñininkaa baake sunkaroo kono, sunkaroo fele a maŋ janfa. Niŋ n ko sunkaroo maŋ janfa, Kamarakunnankoolu niŋ Kaabunkoolu be i fele, i be kooma jiibee kaŋ. Sunkaroo maŋ janfa, i se moo je feŋ ye bondi a la meŋ mu janaaboo ti. Bari wo ye a tara aniŋ suuroo dunta ñoo kono, fo a se suŋ noo le fo a te suŋ na noo? A maarii se suŋ noo le, haa. Niŋ subaa ye a daŋ, janniŋ a be subaa sali la a se i kuu. Wo koolaa a ye continue a la suŋo la. Wo to ka a yitandi i la ko i suuta, siiboota le baŋ, feŋ bondita i la meŋ keta janaaboo ti, yilisoo loŋ baŋ, wuluu yeloo loŋ baŋ, feŋ te i wasa la noo wolu to niŋ a maŋ ke muŋ ti? Niŋ a maŋ ke ka janaaboo kuu. Wo janaaba kuuñaa, duwaaraŋ kerekereriŋ ti jee ka a fo ko duwaaraŋo miŋ ye a loŋ ko i be wo le karaŋ na. Bari meŋ bi jee doroŋ wo le ñiŋ ti ko i be a ŋaniya la le i sondomoo kono ko n ka naa kosoo le bondi n na, kosoo miŋ ye a loŋ ko koso baa loŋ. I ye jiyo londi, jiyo miŋ ye a loŋ ko a be jankuriŋ, a be seneyaariŋ. Janniŋ i ka i buloo bula jiyo kono, i be muŋ ke la? I ye a kata jitaaraŋo ye tara jee, waranta sorilaŋo ye tara jee, pootoo ye tara jee. I ye jiyo ñiŋ bii, i ye i buloo kuu siñaa jelu? I ye i buloo kuu siñaa saba. I ye a kuu siñaa saba. Niŋ i pareeta i ye jiyo taa, i ye a bii kopoo kono, i ye a soo i la ñiŋ batakuŋo kaŋ ka kosoo dinkiraa kuu. Biriŋ jaŋ ka naa fo kumbaliŋo to, kooma niŋ ñaato, ka a bee kuu. A bee ye janku, a bee ye seneyaa. Wo kuwo a maŋ ke komiŋ hapu le be a la. Bari ite ye a confirm domeŋ ko a seneyaata le. I si a tumu wo to i ye a kuu kooma niŋ ñaato, i ye a jakandi, a bee ye seneyaa. Niŋ i pareeta i ye jiyo taa, i ye a boŋ i kuŋo kaŋ. Haa, i ye wo boŋ i kuŋo kaŋ siñaa saba. I ye naa i baloo talaa. Bulubaa la karoo la, kooma niŋ ñaato, i ye a kuu ka naa fo i kumbaliŋo to. Maraa la karoo la, i ye jiyo boŋ wo fanaa kaŋ, i ye wo fanaa kuu. Niŋ i pareeta, i kumbaliŋo ka taa i sinteetee to, i dapatoo taŋ, i ye wo fanaa kuu, i sinkondiŋ horonkoolu, i ye i bee muta. I ye i bee jakandi. Ñiŋ ne mu janaaba kuwo ti. Wo le ye a tinna n ka a yitandi moolu la ko niŋ moo ye janaaboo kuu, a ye janaaba kuwo noo, a si furee kuu noo le. Furee kuwo, meŋ ka a tinna moolu bi ka a ke baake, a maŋ ke londoo ti de, londi sotobaliyaa ti de. Siloo le bi jee, siloo, Kaabunkoolu le bi ka haañi. Wo le ye a tinna niŋ a keta doroŋ i ka a kuwo ñori ñori ñoo kaŋ. I si a fo i ko haa, n maŋ m baloo understand ñiŋ waatoo kono de, n maŋ tara fenkeriŋ baake, yaamuraali te kaari jiibee la. Iyoo, ñiŋ ne mu janaaba kuwo ti ka a sutuyandi. Insaalahu ustaasoolu bi naa le, i be a konoo fanundi la. Ñiŋ kuwo, niŋ ñiŋ koso baalu bondita moo la, feŋ te i maarii wasa la noo jee niŋ a maŋ ke ñiŋ janaaba kuu sifaa ti. Komi moo niŋ a la musoo le kafuta ñoo ma. Feŋ te a wasa la jee niŋ a maŋ ke muŋ ti? Niŋ a maŋ ke a ye janaaboo kuu. Yilisoo le bota moo la, yilisoo kuntuta. Feŋ te a wasa la jee niŋ a maŋ ke a ye janaaboo kuu. Feŋo doo bi jee, ate ka bondi musoolu la. A maŋ ke yilisoo ti de, bari yeloo loŋ miŋ ye a loŋ ko kuuraŋ yeloo loŋ. Araboolu ka a fo a ye al-istihaada. I si a je a buka waati faŋo soto de. A si pula bo la musoo la doroŋ. Wo, janaaba kuwo maŋ waajibiyaa i maarii kaŋ. Dinkiraa miŋ ye a loŋ ko a bondita jee, i be wo le jankundi la, i be wo le kuu la. I ye salijiyo muta i ye sali, i ye salijiyo muta i ye sali. A siifaa ka keelu soto, moo miŋ ye a loŋ ko a la jalamutoo, a buka a kontorooli noo. I si a fo a ye salas al-bawl. Wo fanaa alihaaloo be wo le ñaama. Aalimoolu ko niŋ i ka naa sali i ye salijiyo muta. Niŋ hani i be saloo kono a bondita i la, Alla Tallaa yamfata i ma le, i la wo saloo ñiŋ i si a kontinindi doroŋ. Wo to niŋ n naata ka naa salijiyo to, wo fanaa bisimilaa, i maarii be wo le fo la. Wo le mu, ate le mu kuwo kuu ti, Musilimoo ka a la baara kendoolu kumaasi kuwo meŋ na. Wo fanaa ŋaniya ti jee de miŋ ye a loŋ ko a ka fo, sondomoo kono i ye a fo bisimilaa. I ye salijiyo muta. I be a muta la ñaadii le? I ye jiyo taa miŋ ye a loŋ ko a seneyaata, i ye a ke tasaloo le kono baŋ, i ye a ke pootoo le kono. Janniŋ i ka i buloo bula keeraŋo kono, i be a yele la, i be a laamandi la le. I ye i buloo kuu siñaa jelu? Siñaa saba. Niŋ i ye i buloo kuu siñaa saba, i ye naa i ye i daa kuu. Wo daakuwo, niŋ a ye tara daakono be nooriŋ, i si bulukondiŋo bula noo jee le. Ka a samba bulubaa la karoo la, i ye a kuu, i ye a samba maraa la karoo la. Bari niŋ a ye tara komiŋ i maarii ye i ñiŋo joosi le janniŋ i ka salijiyo muta, wo hani niŋ a ye tara i maŋ i buloo dundi jee, a ye i maarii wasa le. Haa, niŋ i ye jiyo taa, i ye a ke i daa kono, i ye doo tambindi, i ye a ke i nuŋo kono, i ye nuŋo muta, i ye jiyo dundi. Wo koolaa i ye a funtindi. Al istinsaaku wal istinsaar, i ye a dundi, wo koolaa i ye a funtindi. Haa, ñiŋ kamma la feŋ-wo-feŋ be jee, a si a bee funtindi. I ye wo ke siñaa saba. I ye naa i ye i ñaa kuu. Wo ñaakuwo ñiŋ, i si a kata biriŋ ñaadaa kuntiñoo ka kumaasi damento ka naa fo bomboŋo koto waranta boodoo koto. A muumee bee, jiyo ye a bee soto. Niŋ a tara a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye booraa soto, i ye a kata jiyo ye futa i bala suboo ma. Booraa ñiŋ kono, suboo meŋ be jee, jiyo ye futa jee. Haa, i ye a jakandi. Ñaadaa, lallumoolu ka a fo a kumaasita fondaa santo la domandiŋ, tiyo ka kumaasi damento, ka naa naŋ tulu jamboo bala, ka naa fo i maarii boodoo koto. Wo le bee mu ñaadaa ti, i ye a kata i ye wo fanaa kuu siñaa saba. I ye naa i ye i buloo kuu, i ye i bulu tinsoo kuu. I ko niŋ i be buloo kuu la, ñiŋ bulu tinsoo miŋ ye a loŋ ko i ye a kuu nuŋ niŋ i be bulu jamboo kuu la, i be a kata la ñiŋ bulu tinsoo ñiŋ a ye duŋ kuuroo kono, ka bo nonkoŋ katoo to ka naa buloo to. I ye a muumee bee kuu, jiyo ye futa jee. I kana soŋ niŋ i be buloo kuu la, nonkonkuloo ñiŋ a ye funti kuuroo ye banta la, waranta a ye dasa kuuroo la. Niŋ i be a kuu la, a ñanta naa la le fo jaŋ. Bari i maŋ ñaŋ na a kuu la, i ye a je ko jaŋ bee ye jiyo soto le, bari nonkonkuloo wo maŋ duŋ. Nonkonkuloo ñanta duŋ na le kuuroo kono. I ye bulubaa kuu, i ye maraa kuu, i ye naa i ye jiyo boŋ i buloo kaŋ, i ye i kuŋo masee. I ye a samba ka a bondi biriŋ kuntiñoo foloota damento, ka a borindi kuŋo kaŋ, i ye a murundi. I ye naa i ye jiyo taa, i ye a ke i tuloo kono, i ye i buloo bula i tuloo kono, i ye a rawundi tuloo kooma, i ye wo fanaa kuu. Niŋ i pareeta, i ye naa i ye siŋo kuu, i ye siŋo kuu. Niŋ i be i siŋo kuu la, i siŋ kondiŋ horonkoolu koto, i si a kata i ye i jakandi. Haa, i ye i jakandi wo loŋ ñiŋ ti ko i ye a kata jiyo ye futa jee. I buloo fanaa se duŋ noo jee, i ye a moosintendi, ñiŋ kamma la jiyo ye soo lookuwolu bee la. Aduŋ i si a kata fanaa nonkonkuloo, i ye a kata ate fanaa ye dundi kuuroo kono. Talikuloo, afuwan, talikuloo, talikuloo se duŋ kuuroo kono. Haa, nonkonkuloo wo mu buloo le ti. I ye a kata talikuloo ye duŋ, a ye duŋ kuuroo kono. A kana dasa a la, bari a se duŋ kuuroo kono. Bulubaa ye kuu wo ñaama, maraa fanaa ye kuu wo ñaama. Niŋ i pareeta, i ye duwaaraŋo karaŋ: Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni mina attawabina waj'alni mina almutatahhirin. Yoo, ñiŋ duwaaraŋolu, ŋa a loŋ ne niŋ naata karambuŋolu to jaŋ, ustaasoolu ye dindiŋ jamaalu karandi a la le. Ŋa a loŋ ne fanaa kaabuŋ ka keebaalu be jaŋ na a se kono kombonko ustaasoolu ye i karandi a la le, kombonko alimaamoolu. Insha Allahu ñiŋ naŋ domandiŋ ti seneyaa la karoo la. Ate kummaayaata baake. Kiilaa ko, sallallahu alayhi wasallama, a ko liimaaniyaa talantee mu seneyaa le ti. Alla ye moolu jamuŋ Alkuraanoo kono, moolu mennu ye a loŋ ko i ka lafi seneyaa la, i ka lafi faŋ seneyandoo la. Alla ye i jamuŋ baake, a ye i jayi baake Alkuraanoo kono. Wo to i be a je la ko moo buka duŋ noo saloo kono, a ye a tara ñiŋ seneyaa kuwolu a ye wolu tu kooma. Bari m bee si a kata, diinoo mu ñoo konotodiyaa le ti. Diinoo mu ñoo karandoo le ti. M bee si a kata, n dasata daa-wo-daa la, n dasata daa-wo-daa la, ŋa a kata ŋa ñininkaaroo warandi jee. Kaatu ko i niŋ Alla ye beŋ, a ye tara i baaroolu timmandi a ñaama. Wo le sondometenkuŋo warata, wo le laamaaniyaa warata, diina i ye naa i ye baaroolu bee busuluŋ-busuluŋ, a ye tara i maŋ tara ke komi i ñanta ka ke ñameŋ. Yoo, niŋ naata saloo to no a si walla. M bee ŋa a loŋ ne ko saliwaatoo miŋ ye a loŋ ko Maarii Mansa Tallaa ye a farilayandi hadamadiŋolu kunna, wo loŋ saliwaati luulu ti. Foloo-foloo wo loŋ subaa ti. Ate mu arikaŋ fula le ti. I ye naa salifanaa to, arikaŋ naani. I ye naa alansaroo to, arikaŋ naani. I ye naa fitiroo to, arikaŋ saba. I ye naa saafoo to, arikaŋ naani. Iyoo, ñiŋ saliwaatoolu kono fula bi jee. Wo saliwaatoolu mu saliwaatoolu le ti minnu ye a loŋ ko i sooroolu i ka ke kulloo le kono. I buka bankee, wo loŋ salifanaa ti aniŋ alansaroo. Bari niŋ naata subaa to aniŋ fitiroo aniŋ saafoo, ñiŋ mu saliwaatoolu le ti minnu ye a loŋ ko n ka i bankendi le. N ka i ke ñaadii le? N ka i bankendi le. Wo loŋ n ka i fo santo le, n ka i fo santo le. Wo to i be a je la ko saayiŋ, niŋ moo loŋ miŋ ye a loŋ ko i dammaa le be sali ke i faŋ ye, niŋ kewolu loŋ, n si i suusundi jaameŋ to taa la, ka taa jaameŋo to, ka sali jaameŋo to, wo kummaayaata baake. N kana jaameŋolu tu kiideeriŋ komiŋ a ka soto saateelu to bankoolu kaŋ dinkiraa jamaa. I se a je jaameŋolu be kiideeriŋ, moolu te sali la jee niŋ a maŋ ke moo dantaŋ ti. Tooñaa tooñaa wo niikuyaa ka wara baake. Kaatu Maarii Mansa Tallaa a maŋ yamfa hadamadiŋ kiliŋ ye. Sali waatoo ye a tu jee, niŋ kewolu loŋ i bee ñanta jaameŋolu to le bayindi la. Jamaa ñanta ka sali dameŋ to, i ñanta ka wo le bayindi. I be a je la ko niŋ moo miŋ ye a loŋ ko a dammaa salita a faŋ ye aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko a salita jamaa kono, baraaji 27 i be wo le joo, i be a joo la wo le la meŋ salita jamaa kono. Ñiŋ doo a be baraaji kiliŋ dammaa le soto la. Wo to moo miŋ ye a loŋ ko 27 times 5 a ye wo le soto tiloo kono, ite only 5 dalasi dammaa le soto. Ye a loŋ wo ye i daŋ baake le de. Wo to n si a kata baake n na sali waatoolu, n kewolu, n na sali waatoolu n ka i sali jaameŋolu kono, n ka i sali misiroolu to. Sariyaŋo to hani musoo le faŋo sarata i la, a ko i ye n ka taa jaameŋolu to, i maŋ ñaŋ na a balaŋ na niŋ a tara a ye sarifoolu timmandi, a ye sitifaanoolu boyi a faŋ kaŋ, sitifaanoolu muŋ ye a loŋ ko i maafaata, i beteyaata. I ñanta a bula la le. Kiilaa ko, sallallahu alayhi wasallam: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. Alla la joŋ musu kendoolu, ali kana i bali puru i ye duŋ jaameŋolu kono ka sali waatoolu sali. Niŋ a tara i ye sarifoolu maafandi, i ye jokonoolu timmandi, ali i bula i taa ye i sali. Bari wo fanaa niŋ i bi taa la i be sali la, i se a kata. A kana ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si moolu fitinandi. Kana ke dondika ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ yiriwaa. A kana karabanjiyolu maa ñiŋ kamma la niŋ a be tambi la moolu la, a seeroo, a seera diimaa kana i batandi. Niŋ n ko ka i batandi jaŋ, wo loŋ ka i fitinandi. Bayiri seera diimaa maŋ kuyaa moo ye, bari musundiŋ ne ka tambi jaŋ waatoo waati, haa, a la karabanjiyo de, wo seeroo diyaata n ye baake. Wo seeroo be diyaa la, a be diyaa la, a be i samba la ka taa level doolu to. Wo le ye a tinna sariyaŋo ko niŋ musoo ka funti a maŋ ñaŋ na ka karabanjiyo maa miŋ ye a loŋ ko a si keelu attract naŋ ka naa a faŋo kaŋ. Bari suwo kono miŋ ye a loŋ ko a niŋ a la dimbaalu le bi jee, wo feel free. A si karabanjiyo maa noo le, a si ñiŋ feŋ seera diimaalu maa noo le. Ñiŋ kamma la aniŋ mennu be sabatiriŋ ñoo kaŋ i si ñoo faabandi noo. Iduŋ i si ñoo kacandoo aniŋ ka ñoo mudaariyaa ka a diyandi. Wo to m maŋ lafi ka kumoo jamfandi, bari ŋa dantaŋ fo, iduŋ alifaalu bi jaŋ mennu ye a loŋ ko tumandoo baa to, wolu insaallaah n si a fo ko i buloo dinkata ñiŋ kuwolu kono baake. Mbe kumoo tu le ye tumandoo baa to insaallaah. Bari moo saba be koomaŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ bankee, iduŋ i la bankee be i ñaato. I si naa i ye feŋ fo meŋ be dendiŋ saloo la karoo la ka a timmandi insaallaah taala, ka Alla daani subhaanahu wa taala fo Alla si n so mantaabeŋo la في الدنيا والآخرة. Ŋa meŋ fo jaŋ, komi ŋa a fo ñemeŋ, a maŋ ke karandiri ti. Bayiri n karamoolu lelu bi jaŋ, n na alifaalu lelu bi jaŋ. A maŋ ke karandiroo ti, bari hakili bulandoo loŋ. Ñinnu mu alifaalu le ti mennu ye a loŋ ko insaallaah i la naa ñiŋ karammoo to jaŋ, mbe Alla daani la almaa a ye kayira jamaa samba naŋ. I niŋ moolu buloo be ñoo kono mennu ye a loŋ ko kayira moo jamaalu duniyaa kono. Mbe Alla daani la subhaanahu wa taala, i la duŋo jaŋ, almaa si a ke karammoo yiriwaa ti, a ye a ke saatee yiriwaa ti. Mbe Alla daani la, n na naa jaŋ, Alla kana ñiŋ ke sila labaŋo ti, bari siloo ye tara n dammaalu teema. Ntolu fele Lameŋ jaŋ, m maŋ jamfa. Niŋ i funtita Makumbayaa doroŋ, i dunta doroŋ i be futa la Lameŋ. Iyoo, alhamdulillah, Lameŋ niŋ jammaa feŋolu i bee be ñoo kono. N si n buloo dii ñoo la kuu jamaa to miŋ ye a loŋ ko diinoo kilimandoo loŋ aniŋ daawa yiruwandoo loŋ. Almaa Alla kana ñiŋ ke n na sila labaŋo ti jaŋ. N na duŋo ñiŋ saatee kono, niŋ ŋa kayiroo le tara jaŋ, almaa Alla ye a yiruwandi. Niŋ ŋa kayiroo tanoo le tara jaŋ, almaa Alla ye a farila wuli saatee kaŋ. Almaa saatee yiruwaa la. Alkaali baa, almaa Alla ye a mee ñaato, Alla ye a so siimayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa. Almaamoo fanaa, almaa Alla ye a mee, Alla ye a so siimayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa. هذا وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سليمان غوث بوجن على هذا التوضيح والبيان للطهارة بقسميه الوضوء والغسل، وكيفية الغسل، وأهمية صلاة الجماعة، وتناول أيضا عدد الصلوات المفروضة، فجزاه الله خيرا. فالآن ننتقل إلى الشيخ محمد بيتي يدخل معنا مباشرة في كيفية الصلاة كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤديها وأداها، وقال: صلوا كما رأيتموني أصلي. وفي النهاية سوف يكون هناك تمثيل للوضوء وتمثيل لكيفية الغسل من الجنابة وكيفية الصلاة أيضا، لكن هذا سنجعله آخر شيء بإذن الله تعالى. Kon ñu ngi gërëm di sant imam Cheikh Souleymane Gaoussou Bodian ci lu mu leeral ci mbiru set. Laal na tamit mbiru tawhid, wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ngir ne tawhid am na solo. Naka ngay jullee, naka ngay jàppee, loolu yépp fekk yaa ngi am pas-pas bu wér. Pas-pas bi su wérul, Yàlla du nangu sa julli, du nangu sa koor, du nangu sa aj Màkka, comme ni ko imaam waxee. Kon nañu try ñu wéral suñu pas-pas yi balaa ñuy dem ci li ñuy jaamoo Yàlla, ngir ne pas-pas bi su wérul, jaamu Yàlla bi, Yàlla du ko nangu. Te soo jëfee jaamu Yàlla te Yàlla nanguwu ko, amul benn njëriñ. Kon léegi dinañ jox mic bi imam Mouhammad Bitey, mu dugal ñu ci naka la ñuy jullee comme nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Te mu wax ne tamit: صلوا كما رأيتموني أصلي. Na ngeen jullee comme nu ngeen ma gisee may jullee. Te ñun gisuñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye sahaaba yi gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nettali nañ ci téere hadis ak téere fiqhu yi naka la doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jullee. Kon léegi ñu jox ko mic bi, mu dugal ñu si topic boobu, incha Allah. من الأئمة ومن الأساتذة ومن كبار أهل القرى من العمدة وكذلك النسوة ومدير المدرسة، نسلم عليكم جميعا ونفرح بلقائكم في هذا المكان. لا نطيل معكم كثيرا في ذكر الأسماء، حيث أن الشيخ صالح قد أوصل التحية إلى الجميع. فأنا إن شاء الله تعالى سأتحدث باللغة الولفية. Mbokk yi si Yàlla, ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal xéwal ak mucc ak képp ku ko topp ci yoonam ba keroog bés penc. Gannaaw loolu, ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di kontaan ci daje bi nga xam ne daje nañ ko ñoom, di nuyu ki nga xam ne moom mooy imam ak borom dëkk ak mudirul madrasa ak wafdu bu nga xam ne moom lañ ànd, ak tullaab yi ñëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen a nuyu, di kontaan ci daje bi nga xam ne ñu ngi ko dajeeg ñoom. Daje bi nag, daje jàngalante la, daje fàttali la. Comme ni ko Borom bi subhaanahu wa taala waxee rek: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Fàttali day jëriñ aji gëm. Ku gëm Yàlla, soo ko fàttalee mbiri Yàlla, loolu daf koy yokk ak gëm, waaye da koy yokk ak dëgër ci topp Yàlla. Kon ci tànk yooyu lañ ñëwee pour ànd ak yéen fàttaliwante lenn lu nga xam ne mu ngi aju ci suñu wàllu diine. Imam Souleymane leeral na lépp ci ñaari topic yi nga xam ne moo ñu tax a jóg, mooy tahaara ak julli, laab ak li nga xam ne mooy julli, waaye tamit ak ponk bu njëkk ci ponk islaam yi nga xam ne moom mooy wéetal Yàlla. Mu nekk ponk boo xam ne nag ponk bu am solo la, bu nit war a yittewoo la. Pour lan? Pour saxal ko. Mooy ponk bu njëkk ci islaam, te mooy wéetal Yàlla, tawxiid. Ndax li tax mooy ne mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi du mën a amal nit ki njëriñ su fekkee ne tawxiidam wérut. Borom bi subhaanahu wa taala dafa def islaam mu am juróomi ponk. Ponk yooyu, bu ci njëkk mooy ne seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dut Yàlla. Loolu mooy sellal, mooy say jaamu Yàlla yépp na nga ko def ngir Yàlla rekk tax, waaye tamit na nga deñ ci mbooleem lu nga xam ne day gàkkal lii nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla, lu mel ni di wutal Yàlla ndend, lu mel ni di dimbandiku ku dul Yàlla, di yaakaar ku dul Yàlla, di ñaan ku dul Yàlla, di rendil ku dul Yàlla. Yii yépp ay xeeti jaamu Yàlla la yoo xam ne soo ko defalee keneen ku dul Yàlla, yaa ngi tàbbi ci bokkaale. Te bokkaale nag, ku si tàbbi, yow sag jaamu Yàlla du la amal njëriñ. Ndax Yàlla wax na ci Alxuraan ne képp ku ko bokkaale ba dee ci, kooku moom dafa haraam pour mu dugg àjjana. Wa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Ku bokkaale Yàlla, Yàlla haraamal na ci moom àjjana. Bokkaale nag, léegi suñ ko waxee, ñu bari dañuy foog ne mooy xërëm kese, samp xërëm. Déedéet. Bokkaale bari na, bari na ay façon. Bokk na ci tuur yi ñuy def, rend yi ñuy def, téere yi ñuy takk, ak yenn sax ci sarax yi ay bokkaale la. Yooyu yépp nag dafa war a leer ci nit ñi pour ñu xam ko, ndax su dul loolu, bari na jaamu Yàlla yi ñuy def du ñu amal njëriñ. Kon ponk islaam bu njëkk mooy seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, waaye tamit seede ne Muhammad yonentub Yàlla la. Loolu mooy mutaabaa. Suñ waxee ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, loolu mooy ixlaas. Suñ ne ashhadu anna Muhammadan rasulullah, loolu mooy mutaabaa. Mutaabaa mooy lan? Mooy say jaamu Yàlla fokk nga koy def comme ni ko Yonent bi jàngalee. Moo tax ñu ne sa gëm Yonent bi du mën a mat lu dut ñenent yi dajee ci yow. Mooy ban ak ban? Taatuhu fi ma amara, lépp lum la digal nga topp ko ci. Wa tasdiquhu fi ma axbara, lépp lum la yëgal ne lii ci Yàlla la jógee, nga dëggal ko. Taatu fi ma amara wa tasdiqu fi ma axbara wajtinaabu ma anhu naha wa zajar, nga moytu, sori lépp loo xam ne daf la ko tere. Waaye tamit nag, wa an laa yu'bada Allaha illa bi ma shara, doo jaamoo Yàlla, wa an laa yu'bada Allahu illa bi ma shara, doo jaamoo Yàlla lu dut lu Yàlla yoonal, lépp lu dut lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Foofu nag tomb la boo xam ne nit ki war na ci seetaat boppam. Lépp looy jaamoo Yàlla, na nga xool ndax lii lu jógee ci Yonent bi la am déet. Su fekkee ne lu jógee ci moom la, nga xam ne am nga ci ndigal, su boobaa mën nga koy jaamoo Yàlla. Ndax kat benn jaamu Yàlla du mën a wér lu dut ci ndigal. Mooy lan? Am dalil bu jógee ci Yàlla ne jaamu Yàlla la. Moo tax usul yi ne, ñu ne al aslu fil ibadat at tawaqquf. Jaamu Yàlla da ngay taxaw ba ndigal ñëw ne la defal, nga def, waaye doo mën a créeral sa bopp ak jaamu Yàlla, di ko jaamu kan? Borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la ci lan? Ci jaamu Yàlla yi. Ndax nit ki lu tax muy sonn pour jaamu Yàlla mooy pour ëllëg mu amal ko njëriñ. Su fekkee ne nag yow lu ngay def nii Yàlla gërëmut ko, ndax joxul la ci ndigal, su boobaa du la amal njëriñ. Kon baax na torop nit ki looy jaamoo Yàlla nga xam ne lii lu Yàlla santaale la, lu Yonent bi jàngale la. Loolu moom mooy ponk bu njëkk ci Islaam. Soo seetloo nag, ponk yi ci topp yépp dafa ñëw pour xool sa dëggu fan la toll ci lan? Ci ponk bu njëkk bi. Lu ci mel ni julli mooy ponk ab ñaareel. Julli dafa ñëw pour lan? Ñu xam ndax yow sa ponk bu njëkk bi nga xam ne ci xol bi la nekk, cër yi war koy wane ci topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu seet ko ci lan? Ci julli gi. Julli googu noonu, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su ngeen gisee nit ki muy xëy di dem ci jàkka ji, di gontu di dem ci jàkka ji, seedeel leen ko gëm Yàlla. Kon ndekete gëm Yàlla ci xol bi rekk du doy, waaye fokk cër yi practice ko, wone ko. Su ko defee ñu xam ne lii kat, kii kat, lu nekk ci xolam bi dëgg la. Cër yi suñ ko wanewut, du mën a nekk leen dëgg. Niki noonu, asaka moom it ci ponk Islaam yi la bokk, ponkam ñetteel, waaye da ngay gis ne lu ko tax a jóg mooy lan? Yàlla subhaanahu wa taala daf lay nattu. Sa gëm daf koy nattu ci lan? Ci sa jëmm. Waaye tam daf koy natt ci sa alal. Alal num fooree ci xol, nu ko xol buggee, nu ko doomu Aadama buggee, ku amut gëm Yàlla du ko mën a génnee ci neen, du ko mën a génnee ngir Yàlla tax. Moo tax Yàlla ne nit ki dafa war ci moom ci alalam, su ci amee loo xam ne sarte yi daje nañ ci, mu mat nisaab, at mu jot, mu génnee ci ab lim boo xam ne fuqaraa yi ñoo ko moom. Loolu lu muy dëggalaat ba tey mooy ponk bu njëkk bi. Ndax ku amut gëm Yàlla, ku laa ilaha illallah dëgguwut ci moom, ku ashhadu anna Muhammadan rasulullah dëgguwut ci moom, du mën a génnee asaka. Ponk ñaareel bi, aj Màkka. Aj Màkka, soo ko seetantalee, lu muy wund yépp tawxidullahi la subhaanahu wa taala, wéetal Yàlla la. Fu mu commencé ba fu mu em, azkaar yi ci ñëw yépp ak wéetal Yàlla la. Kon moom it fu muy delluwaat ci lan? Ci ponk bu njëkk bi. Niki noonu, woor weeru koor, Borom bi subhaanahu wa taala nattu na la ci sa yaram, nattu la ci sa joxe sa alal, waaye tam nattu la tamit ci lan? Ci sellal. Koor, ku amul sellal du ko man. Ndax man ngay génn ne da nga woor te fekk defaru nga ca néeg ba ba pare. Kon da nga gis ne foofu day jàngal nit ki sellal, jàngal nit ki ne lii may def dama koy jëf ngir Yàlla rekk tax. Du lu nit ñi di wax, du lu nit ñi di gis, ndax koor duhut lu nit di xool ci nit ki xam ko. Kon moom amul ngistal. Kon ba tey moom it day dellu ci lan? Ci ponk bu njëkk bi, te mooy lan? Tawxidullahi subhaanahu wa taala. Kon lii nga xam ne mooy tawxid, lu am solo la, day feeñ ci mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi. Jullit bi war na koy bàyyi xel, ndax mooy tax ay jaamu Yàllaam amal ko njëriñ. Ponk ñaareel bi ci Islaam, comme ni ko barnaamij bi laajee, mooy julli. Julli nag, Cheikh Imam Souleymane leeral na ci lu ci bëri, rawatina lu nga xam ne moo koy jiitu te mooy laab. Laab dafa am ñaari façon. Laab dafa am ñaari façon. Ñu ne façon bu njëkk bi mooy xol bi, xol. Laab bu ci gën a am solo mooy laabal sa xol bi ci mbooleem xeeti bokkaale yi. Gis nga, xol dafa nekk loo xam ne mooy jumtukaay bu nekk ci doomu Aadama boo xam ne su baaxee léppam baax, waaye su yàqoo lépp yàqu. Ndax lu tax a jóg jëf yépp mu ngi aju ci xol. Léegoo-léeg nit ki danay def ay jëf, lu ko tax a jëf mooy pour nit ñi wax: "Ah, diw de ku gëm Yàlla la, diw de ku mën a joxe la, diw de ku mën a dem ca jàkka ja la." Loolu su fekkee moo lay tax a jóg, du la amal njëriñ ci say lan? Say jaamu Yàlla. Moo tax kon xol boobu noonu foog nga laabal ko ci lan? Ci gàkk-gàkk yii. Te mooy lan? Di yittewoo ngërëmi doomu Aadama yi, di yittewoo lu la nit ñi di taggee. Foog nga laabal ko ci ba mu set, waaye def ci Yàlla ba mu fees tepp, xam ne jaamu Yàlla yi nii nit waru ci am cër, Yàlla rek lañ ko war a lan? Jagleel, soo bëggee mu amal la njëriñ. Kon su ko defee, laab bu ñaareel bi mooy ab tahaara bu nga xam ne mooy laab njëkk bala ngaa julli, bu mu aajoo. Laab googu tamit mu ngi xaajoo ci ñaari xaaj: am na alhadasul akbar ak alhadasul asgar. Yépp Imam Souleymane leeral na ko ci luxatul maninkiya bi. Hadasul akbar bi moom mooy laab bu mag. Lu koy waral nag mooy benn ci yii: mooy nit ki joteek soxnaam, moo xam dara génn na walla génnut, dafa war a sangu janaaba. Walla mu nelaw, gént, am lu génn ci moom, su boobaa dafa war a sangu janaaba. Walla jigéen ju nga xam ne dafa gis baax, walla mu am doom, walla mu naam, jigéen ju gis baax walla jigéen ju am doom, moom it su demee ba set, dafa war ci moom mu lan? Mu laab, mooy mu sangu. Sangu googu nag, comme ni ko Cheikh Souleymane jàngalee fii, dafa nekk loo xam ne lu yomb la. Waaye nag, ñu bari ci nit ñi dañ foog ne lu jafe la. Sangu janaaba dafa am lu ñuy wax al mujzi ak al akmal. Suñ ne mujzi, mooy boo xam ne doy na. Te mooy lan? Nga ut ndox mu laab te mën a laabal. Mooy ban ndox? Mooy ndox mu nga xam ne nu ko Yàlla bindee, dara soppeekuwut ci. Melokaan bi, cafka gi ak xeñ gi yépp, mu ngi lan? Mu ngi normal, dara ceeñut ci. Kon ndox moomu noonu mooy bu laab te mën a laabal. Soo amee ndox moomu noonu, nga dugg ci wanag wi, raxas sa yaram yépp, sangul normal, sangu ba set. Raxasal sa yaram yépp ba mu set. Ci lan? Ci yéene sangu janaaba. Soo ko defee, am nga sangu janaaba. Loolu mooy mujzi. Nga am ndox mu set, sangu sa yaram yépp, ci sarta nga yéene, mooy bu ngay commencer da nga yéene ne sangu janaaba laay def. Sangal sa yaram yépp ba mu set, lépp na laal ndox. Soo ko defee rek, yow sangu nga janaaba. Su fekkee ne nag al akmal la, mooy comme Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ni mu ko jàngalee, xadiis boobu noonu, mooy nga ut ndox mu set ci siwo, teg ko, walla ci pompe la, walla ci jumtukaay boo ko mën a use, nga am ndox mu set. Nga njëkkee def lu ñoo wax xobbeeku. Raxas sa loxo bi ba pare, raxas lu ko dalee sa jumbax bi ba sa óom bi, raxas ko ba mu set. Soo paree, nga def njàppal benn benn, nga jàpp. Soo paree, nga jàpp. Soo jàppee ba mu des tànk yi, nga mujjee ko. Soo paree, nga jël ndox ci sa loxo yi nii, góob ko, def ko ñetti yoon sa bopp bi, pour lan? Tooyal sa bopp bi ba mu tooy. Soo paree, nga xaaj sa yaram ci digg, raxas wàllu ndeyjoor gi, raxas wàllu càmmooñ yi. Soo paree, nga raxas tànk bi, yéene wàll ci mottali njàpp. Soo paree foofu rek, mën ngay dem julli, laab nga. Waaye dangaa gis ne lii, pour xamal ko awaam, ñoo xam ne jànguñ, dafay jafe. Moo tax kon ku jàngut, loo koy jox lu gën a yomb mooy wax ko ne ko, sangu janaaba daal mooy amal ndox mu set, nga yéene ne janaaba ngay sangu, raxas sa yaram yépp ba mu set. Soo ko defee rek, am nga sangu janaaba. Ndax lu ci gën a am solo mooy yéene. Te sangu janaaba, ñaari ponk la am. Mooy ban ak ban? Ad-dalku wat-taamiim, gannaaw yéene bi. Mooy ragg ak daj, matale. Mooy ragg, mooy sa loxo bi dangay ragg sa yaram ba mu set, waaye sa yaram yépp tam am ndox, daj ak ndox. Soo ko defee rek, fekk yéene nga, am nga lan? Sangu janaaba. Kon loolu yomb na ci gàttal. Wàllu ñaareel bi ci laab mooy njàpp. Imaam bi leeral na ko fii bu baax, leeral bu mat ci santi Mandinka. Te mu ne jàpp moom sarta la ci sartaay julli. Sarta la ci sartaay julli. Sarta, suñ ko waxee, mooy loo xam ne bokkut ci jëmmi mbir mi, waaye nag balaa mbir mi di mën a am, fokk moom mu dajee ci yow njëkk. Kon jàpp bokkut ci jëmmi julli, waaye balaa julli am, fokk jàpp am. Waaw. Kon jàpp naka lañ koy defee? Mooy rek, da ngay am ndox mu set, mu laab te mën a laabal. Su ko defee, nga raxas sa loxo yi ñetti yoon. Raxas sa loxo yi nii, tënk loxo yi ba ci takk njara gi, nga raxas ko lan? Ba mu set. Su ko defee, soo paree, nga gàllaxndiku. Gàllaxndiku gi nag, soo tanqee nii, lu nga tanq ci ngay guux, xojo xojo génne, lu ci des nga def ko sa bakkan bi, nga fiiru, génnewaat ko, istinsaar ko, nga fiiru génne ko. Soo paree, nga raxas sa xar-kanam. Xar-kanam nag, nu ko gaa yi jàngalee, mu ngi commencer ci sax-saxu kawar gi ba ci sikkim bi. Yaatuwaay bi mu ngi commencer ci nopp bi, ci nopp ndeyjoor ba ci nopp càmmooñ bi. Soo paree, nga raxas sa loxo bi, lu ko commencer ci tënku loxo bi. Bul wax ne raxasoon naa ko ca bu njëkk ba. Déedéet. Waaye da nga koy commencer ci tënku loxo bi, def ko ni, raxas, def nii, mu ñëw, nga defaat nii, nga defaat nii, def nii ba mu dem ñetti yoon. Loolu mooy lu gën a mat. Waaye yow, soo raxasoon raxas bu njëkk te fekk yépp tooy na it, sa loxo bi amul tilim, doy na. Waaye soo defee ñaar, def ñett, day gën a lan? Day gën a baax. Waaw, rawatina nag su fekkee ndox mi bëriwut, su boobaa aajoo na nga lan, nga économie ndox mi. Ba pare, islaam nag dafa nekk diine joo xam ne bugg di yàq ci dara. Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam mu ne, doonte da ngay jàpp ci géej sax, na nga lan, sakkanal ndox mi. Te xoolal géej, nga xam ne loo tànk day delluwaat ci biir sax, waaye mu ne na nga sakkanal ndox mi. Foofu lu muy tekki mooy Islaam buggut di yàq benn boor. Kon niki noonu, soo raxasee loxo yi ba pare, nooy def? Nga masaa sa bopp bi. Masaa nag mooy doxut ne da ngay jël sa bopp bi raxas ko, déedéet. Moo tax léegoo-léeg suñ mbokki jigéen ñi, suñu léttoo mees, soo leen waxee ne ku léttu mees du mën a julli, ñu ne, déedéet, man su may masaa, damay jël suma baaraam yi dugal ko si biir kawar gi. Déedéet, loolu du masaa. Loolu du masaa. Képp koo xam ne da nga léttu mees, yow mënooy laab. Kon feeg mees baa ngi sa bopp bi, doo mën a julli. Moo tax ñu ne léttu mees dafa xaraam. Loolu suñ ma mbokk jigéen dañ ko war a bàyyi xel. Ndax masaa mooy lan? Mooy sa ndox, loxo yi su tooyee nii, moom ngay jël raay ko ci sa kawar gi. Du raay ko ci sa mees yi de. Du jël say baaraam samp ko ci biir kawar gi de. Déedéet, raay la. Mu commencer ci sax-saxu kawar gi, ñëw ba ci ndong li, delluwaat. Soo paree, nga jël sa baaraam bi, dugal sa nopp yi noonu, koro koro ko. Mooy soo sampee bii baaraam joxoñ bi, moom ngay dugal si paxi nopp bi. Su ko defee, baaraam ndey bi, nga def ko si peto kii nopp bi, kubéeru nopp bi nii, dawale ko, dawale baaraam ndey bi ci gannaaw nopp bi, baaraam bu ci biir na nga dawale ko ci biir lan, nopp bi. Su ko defee, moom mooy lan, masaa lépp. Mooy masaal nopp bi yëpp. Soo paree si masaa, nga raxas sa lan, sa tànk bam set. Yooyu mooy lan? Mooy njàpp. Su ko defee, ñu toxu ci lu nga xam ne mooy julli. Julli nag, mu nekk lu nga xam ne mooy ponkam ñaareel ci Islaam, te mu nekk ponk boo xam ne bu yitteel Yàlla la. Julli ponk la boo xam ne bu yitteel Yàlla la, ndax Yàlla bu mu koy jox Yonent bi, daf ko woo ba ci asamaani juróom-ñaar. Loolu lu muy tekki mooy lan? Ponk bi foor bu mu foor. Kon loolu, jullit, lu mu war a bàyyi xel la, lu mu war a yittewoo la. Yàlla moo ñu wax ci Alxuraan ne, wa aqiimu solaa, nañu taxawal julli. Taxawal julli nag, nu ko boroom xam-xam yi waxee, ñu ne mooy nga def ko ci waxtoom, def ko nu ko Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam jàngalee, waaye tam def ko ca place bu ñu ko war a defee, te mooy jàkka yi. Kon ñetti mbir yi yu jar a bàyyi xel la, yu jar a bàyyi xel la. Julli dafa am time, te ñu bëri si ñun nag dañ sàgganee time mi julli. Léegoo-léeg julli jot, ñu war a julli, nga war a julli, nga nekk ci télé bi, théâtre bi neex, wala nga nekk ci fiil bi, football bi neex, nga ne, ah, xaaral, su ma paree ma dem fay ko. Déedéet, julli, Yàlla mosut koo leble. Loolu na ko jullit ñi xam. Yàlla mosut leble julli. Ku nekk ci toolu xare ba sax, Yàlla waxut ko ne ko, xaaral ba nga pare nga julli. Ku nekk ci lan? Ci feebar, tëdd ci lal bi sax, Yàlla waxut ko ne ko, xaaral ba nga wér nga julli. Déedéet. Waaye na nga julli ci noo manee la ko sant. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Julli doxut lu ñuy leble wala di ko sàgganee balan ba waxtu paase. Te Yàlla, ci xam-xamam ak xereñam, moo jël waxtu julli, tëral ko ci time yu ko neex, pour nag nattu nit ñi, xam ñu dëggu ak ñu dëgguwut. Moo tax mu jël fu nelaw yi gën a neexee, mu def fa muy julli fajar. Ci la ñoo xamee ñan ñooy waay Yàlla yi, ñan ñooy góor Yàlla yi. Su noddukat ba ne, "Assalaatu xayrun min an-nawm," nga gis koo xam ne day xëcc malaan gi, gën a fudduwaat, nelaw. Kooku na sóoraale boppam balay tàbbi ci wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala. Ndax naafeq moom mantu julli ji fajar, julli fajar dafa jafe ci moom. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Kon mbokk yi, kayfiyati salaat. Ok, kon mbokk yi, julli comme nu nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam jàngalee, mooy soo paree pour julli ba sart yi yëpp dajee ci yow, da ngay taxaw jublu qibla. Jublu qibla mooy nga jublu boor bu nga xam ne foofu la la Kaaba gi féete. Léegi lu ñu bëgg a mooy Oustaz Mouhamed Cherif mu dem mu taxaw si basang bi. Su Mouhamed Cherif day taxaw fii di def action yu nga xam ne moom la julli laaj, su ko defee ñun ñëpp ñu xool ko, bàyyi ko xel, ndax moom jàng na diine, jàng na julli, xam na nu ñu koy defee. Su ko defee ñu settantal bu baax lu muy def, su ko defee ëllëg ñun tamit ñu mën ci lan, ñu mën ciy roy. Ndax kat njàng moo xam ne da nga xool ñu koy def sa kanam moo gën a jotale fuuf njàng moo xam ne dañ la ko nettali noonu rek si wax. Kon Oustaz Mouhamed Cherif taxaw na pour la baada sala. Ci Mandinka pour nit ñi seetaan. Saayiŋ teŋ Oustaz Mouhamed Cherif a naata le puru ka saloo ke, saloo le keñaa ke moolu ye, a ñanta ke la ñaameŋ. Kaatu karaŋo meŋ ye a loŋ ko i ka a jiibee niŋ i ñaa la, wo le ka gëna bambaŋ karaŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a saata i ye doroŋ neŋo to, tumandoo baa to i si ñina kuu doolu la. Saayiŋ léegi julli, soo jógee pour julli da ngay taxaw jublu penku comme ni Oustaz Mouhamed Cherif def nii. Waaw, da ngay taxaw jublu penku. Soo paree nga def lu ñuy wax takbiratul ihram. Takbiratul ihram nag mooy comme ni ko Oustaz defee nii, da ngay yëkkati sa loxo yi ba mu tolloog sa mbagg mi wala mu tolloog sa nopp yi. Foofu nag am na ñoo xam ne su ñu yëkkatee seen loxo dafa am ñaan yi ñuy ñaan. Déedéet, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewut ko. Takbiratul ihram mooy comme ni ko Oustaz Mouhamed Cherif defee rek, mooy lan? Yëkkati sa loxo yi wax Allahu akbar, amul lenn luñ faa ñaan. Soo paree nga wàcce sa loxo yi, nga jël sa loxo bi teg ko sa dënn bi comme ni ko Oustaz Mouhamed Cherif defee nii. Kon lii lu jar a bàyyi xel la. Nooy tegee sa loxo sa dënn bi mooy comme nii. Kon teg sa loxo ci dënn mooy sunnaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la Yonent bi daan jullee, te mu ne nañ julli comme niñ ko gisee muy julli. Loolu ñu bàyyi ko xel. Soo paree ci loolu nag nga jàng duwaaul istiftah. Loxo yi, ban mooy nekk si suuf, ban mooy nekk si Waaw, loxo yi, loxo càmmooñ bi lañuy teg, jël ndeyjoor teg ko si kawam comme ni ko Oustaz defee nii. Waaw, da nga gis ne tënk loxo bii moom am na ñetti façon. Am na boo xam dañ koy téye nii, am na boo xam ne dañ koy teg si kaw kii bi nii, am na boo xam ne dañ koy teg fii nii. Yooyu yëpp ñëw na comme ni ko Oustaz Mouhamed Cherif defee nii, yëpp ñëw na si julli. Kon loolu mooy julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su paree mu jàng duwaaul istiftah, su paree mu jàng Fatiha, teg ci saar. Su paree nag nu muy def mooy day kabbar. Comme ni mu yëkkatee ñaari loxoom, day kabbar ne Allahu akbar, dem ruku boole ko sëgg. Su sëggee nu muy def mooy day jël loxoom yi comme ni mu ko téye nii, teg ko si bëti óomam yi, jàpp ko si óomam yi. Noonu la koy def. Waaye léegoo-léeg da ngaa gis ñoo xam ne dañoo jël seen loxo yi wàcce ko ci suuf, ci ron óom yi. Déedéet, kenn warut a teg foofu noonu. Sa loxo yi foo koy teg mooy comme fu ko Oustaz Mouhamed Cherif teg nii, noonu nga koy téye soo julli. Doo najale sa baaraam yi, waaye da nga koy jàpp ci óom bi. Da nga koy jàpp ci lan? Ci óom bi. Soo ko defee foofu noonu looy wax? Da ngay wax subhaana rabbiyal azim ñetti yoon. Subhaana rabbiyal azim ñetti yoon wala lu ko ëpp. Mën ngay dem juróom, mën ngay dem 10, waaye nag nga sóoraale guddaay bi ci nit ñi. Soo julli yow kenn moom guddalal nu la neexee, waaye soo jullee mbooloo mi na nga sóoraale ñi sa gannaaw emale ko. Su ko defee soo paree foofu nga lan? Nga siggi. Oustaz Mouhamed Cherif, mbaal nga wan ñu nooy siggi. Sooy siggi nooy def? Da nga wax sami Allahu liman hamida, nga yëkkati lan? Say loxo. Fii nag ñu bàyyi xel yëkkati loxo. Yëkkati loxo ñeenti place la am ci julli. Kon bu njëkk bi mooy takbiratul ihram bi. Bu ñaareel bi mooy su ñoo dem rukoo, comme ni ko Oustaz Mouhamed Cherif wanee. Bu ñetteel bi mooy su ñuy jóg rukoo. Su ñuy jóg lan? Ci rukoo bi, foofu tam dañuy lan? Yëkkati loxo. Waaw, su ñu jóg ci rukoo bi, dañuy def ñu yëkkati suñu loxo naan sami Allahu liman hamida. Suñ paree foofu, ñu dem sujuudi. Sujuud nag, su ñuy dem, man ngay jiital sa loxo yi, man ngay jiital sa óom bi. Bu ci nekk, borom xam-xam yi wax nañ ko. Kon ñu xool Mouhamed Cherif ni mu koy defee. Mooy lan? Jiital loxo, teg óom, wala sax nga jiital óom, teg loxo yi. Bu ci nekk, borom xam-xam yi wax nañ ko. Su ko defee nag, sujud boobu noonu, Oustaz Mouhamed, dafay nekk ci juróom-ñaari cër yi. Mooy lan? Sa jë bi ak bakkan bi. Jë bi dafay laal suuf, bakkan bi tam dafay laal suuf. Sa loxo yi nii, kon nga ni ko Oustaz Cherif defee, sa loxo yi da nga koy teg ci suuf nii, waaye tamit sa mbagg mi, poqataan yi, bu mu naju sa kaw, waaye na lan, na ubbeeku. Waaye nag, ubbeeku googu noonu, nañ ci sóoraale bañ a loraale ñeneen ñi. Su fekkee ne julli mbooloo la, am na noo koy ubbee, dinga lor ñoo dendee. Su ko defee, nga bañ koo ëppal, nga emale ko. Soo demee tam ba xam ne mënoo koy def, nga xam ne situation bi loolu la laaj, fokk rek mu tey lan sa kaw. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Su ko defee, ñu ngi ci lan? Jóg ci sujud. Waaw. Su sujud, lan la ñuy wax? Subhaana rabbiyal aala. Subhaana rabbiyal aala ñaata yoon? Ñetti yoon. Su ko defee, su ñuy jóg ci sujud bi, ni ñuy def mooy comme ni ko Oustaz di defee, jóg ndànk, toog. Fii nag, ñu bàyyi xel, ñu bari suñ jógee ci sujud, dañoo def nii rek, delluwaat. Mooy dañoo jóg ci sujud rek, delluwaat. Déedéet, da ngay toog ba dal. Toog boobu noonu ak dal gi, nga wax fa la fa war a wax. Loo fa war a wax yomb na: "Rabbi ghfirli." Nga wax "Rabbi ghfirli" ñetti yoon. "Rabbi ghfirli" ñetti yoon. Su ko defee, nga delluwaat sujud, sujudu ñaareel. Nga wax fa lan loo waxoon ci bu njëkk ba. Soo paree, nga jóg. Jóg nag, am na lu ñuy wax jilsatul istiraha, comme ni ko Oustaz Mouhamed defee nii. Mooy nga jóg, toog ndànk, door a jógaat. Foofu, fuqahaa yi am na ñu ko gis, am na ñu ko gisut. Am na ñu gis ne aajowoowut ko. Waaye boo ci def rek, yow yaa ngi ci lan? Ci sawaab, yaa ngi ko wéer ci waxi borom xam-xam yi. Su ko defee, soo jógee fii, soo jógee ci lan? Ci foos rakka bi, amul yëkkati loxo. Ñu bëri nag foofu dañ ko di jaawale, di ko di yëkkati loxo, di yëkkati loxo, di sukkandiku ci hadis bi wax ne kaana yar, daf daan yëkkati loxoom ci mbooleem yëkkatiku ak mbooleem wàcc. Waaye ñu ne hadis bii nga xam ne mooy hadis Ibnu Omar bi, wane ne yëkkati loxo si ñeenti place la, moo ko xayit. Kon si julli, ñeenti place la ñuy yëkkati loxo. Waaw. Booy def njëkk, bala ngay jóg ci rakka, dem ci rakka ñaareel bi, xoolal kon ni ko Oustaz defee. Gis nga ko, bu mu jógee sujud, dafa toog ndànk, dellu jóg, dellu jóg. Waaw, mooy jilsatul istiraha. Waaw, mooy jilsatul istiraha, mooy toog bu oyof boo xam ne da nga koy def pour jël doole, mën a jóg dem ci rakka ñaareel bi. Waaw. Wala si ñetteel bi ngay dem si ñetteel. Waaw, noo war a toogee ci bayna, diggante ñaari sujud yi. Waaw, foofu tam lu am solo la. Waaw, gis nga foofu? Waaw, si gannaaw, waaw. Waaw, da ngay toog si sa tànku càmmooy bi, da nga koy def lu ñuy wax iftirash. Toog yi ñu julli dafa am ñaari toog, dañu am lu ñuy wax tawarruk ak iftirash. Toog bu nga xam ne diggante ñaari sujud yi la ak taaya bu njëkk, iftirash ngay toogee, mooy da ngay lal sa tànk càmmooy bi, jël sa jékkeekaay bi teg ko ci, jël sa jékkeekaay bi teg ko ci tànk càmmooy bi, nga jël sa tànk ndeyjoor bi samp ko, comme lu ko Oustaz Mouhamed Chérif defee nii, leeral ko si vidéo bi. Sa baaraam yi day samp taxaw. Noonu la ñuy toogee diggante ñaari sujud. Léegoo léeg tamit nag, am na beneen toog bu ci am, mooy toog bu gàtt, mooy samp sa ñaari baaraam yi nii, sa ñaari tànk, waaw, noonu. Waaye loolu nag, ci diggante ñaari sujud lañ ko maye, waaye mayewuñ ko ci taaya. Léegoo léeg ñenn dañuy juum di toogee nii ci taaya. Lii kenn du ko toogee ci taaya. Mën nga koo toog ci diggante ñaari sujud yi, waaye mënoo koo toogee ci lan? Ci taaya. Waaw, su ko defee, Oustaz Mouhamed jóg nag, dem ci rakka ñaareel bi. Waaw, rakka ñaareel bi, nu nga defoon ci rakka bu njëkk bi rek, noonu ngay defaat ci rakka ñaareel bi. Su ko defee nga dem sujud, toog taaya. Oustaz, wan ñu taaya bi naka la. Waaw. Kon taaya bu njëkk, nii ngay toogee. Jël sa loxo bi càmmooy bi, teg ko ci sa lupp bi, nii, comme ni ko Oustaz Mouhamed tegee. Waaye jël sa loxo ndeyjoor bi, teg ko ci sa lupp ndeyjoor bi, ànd ak joxoñ sa baaroom bi, seede. Joxoñ sa baaroom bi pour wane ci wéetal Yàlla. Di wax lan? "Attahiyaatu lillahi wa salawaatu wa tayibaat." Wala boo man: "Attahiyaatu lillahi azzakiyaatu wa tayibaat," ba mu jeex. Foofu amut julli ci Yonent bi. Foofu noonu attahiyaatu rek ngay jàng. Fii toogaay la boo xam ne nekkul lu gudd noonu. Léegoo léeg ñenn ñi dañ ko di xaw a guddal, te loolu dafa wuteeg sunna. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taaya bu digg daf daan, dañ ñu wan, melalal ñu nu mu daan gaawee, ba ñu ne dafa mel ni lan? Ku toog si xali safara. Xam nga ku toog si xali safara nooy gaawee jóg. Kon taaya bu digg duy gudd, amul ñaan, amul julli si Yonent bi, waaye baat yi ngay jàngale, su jeexee nga jóg. Kon ñu jóg jëm ci ràkka ñetteel su fekkee timis la, wala ràkka ñetteel su fekkee ne julli tàkkusaan la, wala tusubaar, wala gexe. Foofu suñ jógee, waaw, suñ jógee fii ci taaya bi, dañuy yëkkatiwaat suñ loxo, kabbar. Kon fii mooy ñeenteel bu ñu war a yëkkati loxo. Waaw, mooy bii nii. Mooy ñeenteel bu ñu war a yëkkati loxo. Te mooy ban? Mooy soo jógee ci taaya jëm ci ràkka ñetteel bi. Ci la ñuy yëkkatiwaat loxo. Su ko defee, foofu lu ñoo jàng, Fatiha kese la ñuy jàng, rukoo. Def lu ñu defoon ci ràkka yu jiitu yépp, wax ci lu ñu ci waxoon. Suñ paree, defaat noonu, jógaat, ñëw ci ràkka ñeenteel su fekkee ne julli ñeent la. Su ko defee, ñu dem ci taaya bu mujj bi nag. Waaw. Taaya bu mujj bi nu ñuy toogee mooy at-tawarruk. Waaw, at-tawarruk. Fii da ngay gis ne Oustaz Mouhamed Chérif ni mu toogee, dafa jël tànk càmmooyam bi, dugal ko ci ron tànk ndeyjooram bi, jékkeekaayam bi toog ci basan bi, waaye toogul ci kaw tànk bi. Su ko defee, tànk ndeyjoor bi daf ko lan, daf ko samp, taxawal ko, daf ko samp lan, taxawal ko. Mu doog a, mu jël loxoom bi, teg ko ci lan, loxo ndeyjooram bi, teg ko ci luppi ndeyjooram bi, def baaraamam bi nii, comme ni mu ko joxoñee nii, jël yeneen baaraam yi, bank ko, jël baaraam ndey bi, teg ko ci lan, ci kaw baaraam yële ne la. Naam, su ko defee nag, muy jàng taaya yi. Foofu nag, am na ci hadis buy saxal ne man ngay nekk di yëngal baaraam bi nii. Ndax ñu ne ñëw na ci hadis, ñu ne noo koy yëngatee noonu, moo gën a saf ci seytaane marto buñ koy dóor. Moo gën a saf ci seytaane marto buñ koy dóor. Kon loolu tam am na ci. Man ngay yëngat, man ngay taxawal baaraam bi noonu rek, doo ko yëngat, di ishaara kenn Yàlla bi subhaanahu wa taala. Kon loolu mooy taaya gi. Su ko defee, mu wax ko ba mu jeex, su paree, mu sëlmal. Nu ñuy sëlmalee? Da ngay wax: "Assalaamu aleykum wa rahmatullah," sa wetu ndeyjoor. Nga wax: "Assalaamu aleykum wa rahmatullah," sa wetu càmmooñ. Am na ñuy ñëw nag ne: "Assalaamu aleykum," em ci. Loolu it, soo ko defee, julli gi mat na, ndax am na mazhab yu ko saxal. Am na mazhab yu ko saxal. Kon nii mooy melokaani julli Yonent bi, sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Oustaz Cherif misaalee nii. Hada, wallahu a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kon ñu ñaan Yàlla rek mu defal ñu dégg ak topp ak saxal ñu ci lu ko neex ba keroog ñu daje Borom subhanahu wa taala. Waaye tamit di ñaan dëkk bi ak school bi, yal na fi Yàlla yokk jàmm, saxal fi jàmm, yokk ko jëm kanam, ak mbooleem dëkk yi ci dëkk Gambia ak mbooleem dëkk jullit ñi ñépp. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko mi dalay da. M bee le ŋa a moyi ñoo ñaa la, Cheikh Mahamad Bite, a ye koyindiroo meŋ ke saloo la karoo la, Ustaz Mahamad Sarif ye a yitandi n na, niŋ moo be sali la, a ñanta alihaaloolu meŋ ke la, ñiŋ ne mu kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a la sali ñaa ti. Komaate kiilaa ye a bankee ñameŋ, alayhi salatu wassalam, a ko: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ali se sali komiŋ ali ye nte kiilaa baa je n ka sali ñameŋ. Kaatu niŋ moo maŋ sali komiŋ kiilaa ka sali ñameŋ, sallallahu alayhi wa sallama, a be sali kenseŋolu la, waranta a be jimi kenseŋolu la, a be wuli kenseŋolu la. Wo le ye a tinna, lallumoolu ka hadiisoo meŋ fo, hadiisu almusii'u salaa, wo loŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ saloo noo, a nene dunta kiilaa fee jaameŋo kono, a salita, kiilaa ko a ye saloo seyiŋkaŋ. A ko a ye ko, kendiŋo wulita a ye saloo seyiŋkaŋ. A ko a ye ko a seyiŋkaŋ, kaatu a ye a tara fo a be sali kaŋ ñemeŋ, aniŋ kiilaa ye karandiroo ke a la ñemeŋ maŋ kiliŋ. Naam. Kiilaa ye moolu karandi a la ñemeŋ, a maŋ kiliŋ. A ko kiilaa ye ko nte de, n te doo ke la noo meŋ maŋ ke ñiŋ ti de. N te a ñiiñandi la noo ka tambi ñiŋ na. N se ñiŋ dammaa le ke noo. Kiilaa ko a ye wo de, ite maŋ tara sali kaŋ. Wo to yaarafaŋ baadiŋolu, saloo mu ñoo konotodiyaa le ti. Saloo mu ñoo karandoo le ti. Aduŋ moo fanaa bi ka tambi ka a fo ko nte be saloo karaŋ na le. Baadiŋolu, i ka moo je le a ye taa yunivaasitee a ye naa, bari jokonoo doolu be saloo kono a ye jaahiliyaa la. Wo to karaŋo, ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo bi ka tambi a la. M bee si a kata baake. Ŋa ñiŋ meŋ fo jaŋ, a ka munta ko ka hamoolu mammandi loŋ doroŋ, aniŋ ka hamoolu pekupeku. Bari m bee ŋa a loŋ ne ko saloo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo ka tu a seyiŋkaŋ-seyiŋkaŋ na, ka tu a kaŋ fo janniŋ a niŋ Alla be beŋ na, tabaaraka wa taala. Wo le ye a tinna lallumoolu ko musulumiyaa la tunkuŋolu bee meŋ bambanta i bee kono, wo le mu saloo ti. Alla ye a jiibee doroŋ niŋ i ko hijoo, siiñaa kiliŋ ne mu saŋo kono, waranta siyoo kono, jakoo fanaa be wo le ñaama. Bari ali saloo jiibee, siiñaa luulu tiloo kono, tiloo kono, m maŋ a fo karoo kono de, bari tiloo kono siiñaa luulu. Aduŋ wo bee farilayaata i kaŋ ne. Wo to wo le ye a tinna a ye a yitandi ko kiilaa ka sali ñameŋ, sallallaahu alayhi wa sallama, janniŋ takbiiratul ihiraam, a ye a yitandi ko duwaaraŋ te jee. Duwaaraŋ te jee. Aduŋ saloo fanaa, a maŋ ke ko feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko i ka ŋaniya fo le a ye fo daa to, komi n ka naa salifanaa le sali, i ye wo ŋaniyoo ñiŋ taa, i ye a fo i daa to. Tumalaa meŋ na i ye ŋaniyoo taa ko i ka naa salifanaa le sali, wo ŋaniyoo ñiŋ, ŋaniyoo mutoo, ŋaniyoo sitoo, wo ye i wasa le daara fooloo to. Wo to saayiŋ, i be saloo le wulindi la. Niŋ i ye saloo wulindi, niŋ i ye takbiiratul ihiraam ke, i be duwaaraŋo le karaŋ na miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko duwaawul istiftaah. Wo le mu i ka saloo yele duwaaraŋo meŋ na. Niŋ i ye wo ke doroŋ, saayiŋ i be naa la le faatiha karaŋ fo wala daalliin. Niŋ sali waatoolu le mennu ye a loŋ ko i ka kulloo le, komi salifanaa be ñameŋ, alansaroolu be ñameŋ, wo i te i kaŋo cikandi la, i be a fo la muntoo le, i be a fo la duuma le. Bari niŋ a tara sali waatoolu le mennu ye a loŋ ko i ka bankee le, komi fitiroo be ñameŋ, aniŋ subaa aniŋ saafoo, wo to i be faatiha karaŋ na le, i ye a bankee, i ye naa sooroo laa a kaŋ. A ye a yitandi ko wurukoŋo fanaa, i bi ka kumbaliŋo ye duuma muta, bari kumbaliŋo faŋo i ka wo le ñafu i buloo la, i ye i buloo weeree tendiŋ, i ye kumbaliŋo taa i ye a ñafu. Haa, kumbaliŋo ye santo le i bi ka wo to muta, aduŋ i bi ka i buloo fanaa jindi kumbaliŋo ye duuma la i ye wo to fanaa muta. Wo to kumbaliŋo le ka ñafu, i ye tiliŋ mecci. I ko lallumoolu ka a misaali meŋ na, a ka munta ko keeraŋo meŋ ye a loŋ ko a be ko le ko kunaŋo waranta miraŋo, niŋ i ye a taa i ye a landi moo keekanaŋo koo kaŋ, a be jimiriŋ, a te balansi la, a te taa la dulaa to. Ñiŋ kamma la, a la tiliŋo kamma la. Wo to a ka munta ko niŋ i be tiliŋ na, i maŋ ñaŋ na tiliŋ na i koo ye tara tendiŋ, waranta a ye jii duuma tendiŋ a ye bomboloŋ. I ye a loŋ niŋ a tara a jiita baake, niŋ i ye feŋ wo feŋ landi a kaŋ doroŋ, wo be joloŋ na le. Bari a ñanta tiliŋ na le mecci. Aduŋ wo tiliŋo to fanaa, i ye duwaaraŋo karaŋ jee, duwaaraŋo meŋ ye a loŋ ko wo le naata naŋ jee. Haa, niŋ i bota wurukoŋo ñiŋ na, haa, sami Allahu liman hamida, i be wuli la le i ye tiliŋ. Wo fanaa i te a ke la kaabunka saloo ti de. Niŋ i bota wurukoŋo la doroŋ, i ye naa naŋ fat i ye muruŋ, hani i be loo la le tiliŋ. I la tiliŋo koolaa, i ye taa sujudoo la. Wo sujudoo a ye meŋ fo jee wo le ñiŋ ti ko kuu fula, i si taa noo i buloo la le. Haa, kabiriŋ i bota wurukoŋo la saayiŋ ka taa sujudoo la, sujudoo ñiŋ i si taa noo i buloo la le. Kaatu hadiisoolu doolu ye a samba naŋ. I duŋ i si taa noo i kumbaliŋo la. Ka taa niŋ buloo la, wo se sooneyaa noo alifaalu bulu mennu ye a loŋ ko keebaa kotoolu loŋ. Parce que niŋ i ko i bi taa noo i kumbaliŋo la, a be koleyaa la baake. Wo ka a tara suufoolu ye i kumaasita ka keebaayaa. Wo to a maŋ ke kasi ti, i si taa noo i buloo la, i ye taa i buloo la. Niŋ fondinkee loŋ, a taata niŋ a kumbaliŋo la, a la baaroo ñiŋ beteyaata. Wo to saayiŋ a bi taa sujudoo la, niŋ a taata sujudoo la, duwaaraŋo meŋ ka karaŋ jee, a ye duwaaraŋo ñiŋ karaŋ, subhaana rabbiyal a'la. A ye a fo, a dooyaariŋo mu saba le ti. A si a fo siiñaa saba. A ye i timmandi fanaa, a ye a fo wolu fanaa fo. Wo sujudoo fanaa to, a si duwaarandoolu karaŋ jee le, duniyaa haajoolu to aniŋ alikiyaama haajoolu to. A si i fo noo jee. Haa, bari a si a fo Araabu kaŋo la. Niŋ a bota sujudoo la, a ye taa, a be sii la le. Wo siyoo fanaa, a te a cofutocofutoo ke la de, a be a timmandi la le. I ye sii fo labaŋo i baloo bee muruŋ a noo to. Wo koolaa i ye taa sujudoo la siiñaa koteke, wo sujudoo fanaa i ye a maafaa. Niŋ i pareeta, i ye wuli ka taa i la arkandoo kamma naa, i ye ñiŋ foloo ke ñemeŋ, i be fulanjaŋo ke la wo le ñaama. A ye yitandi ko tahiyaa foloo ñiŋ, niŋ i ye tahiyaa karaŋ, salaatul Ibrahimiya i te wo laa la jee. I be a laa la i la tahiyaa labaŋo ñiŋ ne to. Tahiyaa labaŋo ñiŋ, i be a karaŋ na wo le to. I duŋ wo tahiyaa labaŋo ñiŋ fanaa, duwaaraŋolu meŋ naata ka tankoo ñini Masiihi Dajjaali la aniŋ ka tankoo ñini kaburoo kono yankankatoo la, wo duwaaraŋolu fanaa bee ka karaŋ wo tahiyaa labaŋo ñiŋ ne to. A maŋ ke tahiyaa foloo ñiŋ ti. Niŋ a tara saliwaatoolu le mennu ye a loŋ ko i ka sali naani naani, i la tahiyaa labaŋo, niŋ a tara saliwaatoolu le mennu ye a loŋ ko arkaŋ fula loŋ komiŋ subaa be ñemeŋ, i la wo tahiyaa labaŋo ñiŋ i be tahiyaa karaŋ na le. I ye salaatul Ibrahimiya karaŋ, duwaaraŋolu meŋ naata wo koolaa, i ye wolu fanaa karaŋ. I ye naa i ye salaamu aleykum. Wo to ñiŋ ne mu domandiŋ ti a ye meŋ bankee saloo la karoo la. N se meŋ laa noo jee doroŋ, wo mu suusundiroo le ti. Ka m faŋ suusundi, ka m faŋ konotodiyaa, ka baadiŋolu bee konotodiyaa, ka a je ko saloo mu moo la layifu le ti i la baluwo la. Niŋ saloo maŋ beteyaa, hadamadiŋo la baaroolu kono i ka feŋ foloo meŋ jakandi ka a kisikisi, wo le mu saloo ti. Niŋ saloo beteyaata doroŋ, hadamadiŋo la baara toomaalu, jikoo be jee ko i be beteyaa la le. Bari niŋ saloo ye porobuleemoo soto, jikoo be jee ko hadamadiŋo la baara toomaalu i be porobuleemoo soto la. Wo to niŋ n dunta jaameŋolu kono, ŋa a kata ŋa n na saloolu timmandi. A ka siyaa baake de. A ka siyaa baake, niŋ ko moo ko Allahu akbar, i be a je la ko a be a ñaa la kalaŋ na. A be bulubaa jiibee la, a be maraa jiibee le. Doo bi jee faŋo i ka jaaxal fo ñiŋ maŋ tara saloo kono ba. A si a tara a be saloo kono, bari hani maakandiŋ kumata i si a je a ye kooma jiibee. Wo ka saloo tiñaa le, wo ka saloo tiñaa le. Bari ñiŋ be saloo le tunkuŋolu kono, at-tuma'niina, wo le mu ka tenkuŋ, i foŋo ka taa daminto, i foŋo ka taa boyi daminto, i ye a kata i la jiibeeroo, i la ñaa la jiibeeroo a ye taa wo to. A kana dinkiraalu jiibeŋ jiibeŋ. Wo le ye a tinna lonnaalu ko moo miŋ ye a loŋ ko a lafita a faŋ maakoyi la puru a ye tuma'niina soto saloo kono, wo le mu sondome tenkuŋo ti, a si a kata yanzuru ila mawdii sujuudihi, a ñanta ka sujudu daminto a ye jee jiibee. Bari niŋ i ko Allahu akbar, i be dulaa bee jiibeŋ jiibeŋ na, warante ñaa be tilindiŋ teŋ, i te concentration soto la saloo kono. I duŋ Kiilaa ye ñiŋ fo, sallallahu alaihi wasallam, a ko hadamadiŋo la joo saloo kono, a ye meŋ hakilimaayaa jee. Niŋ hadamadiŋo ko Allahu akbar, a loŋ ko Seetaanoo fanaa naata le, a niŋ a la kafoo moolu, i be lafiriŋ hadamadiŋo a la saloo ñiŋ ye ke jimi kenseŋo ti aniŋ wuli kenseŋo. Meŋ be i tankandi la wo la, wo loŋ niŋ i ko Allahu akbar, i foŋo ka taa daminto, i ye wo to jiibee. Because a koroosi doroŋ, niŋ i be siiriŋ, i maŋ tara saloo kono, tumandoo be a to i la miiroolu te siyaa la. Bari a fo Allahu akbar doroŋ, i ye a jiibee, i be a je la ko miiroolu bi naa la naŋ. A be a fo le ko you have appointment at Banjul, i ñanta taa la Serekundaa le, i ñanta taa la Janal. I be a je la ko ñiŋ kamma la puru ka i la saloo ke sali kenseŋo ti. Ibiliisa be wo kata la baake. Wo to niŋ ko Allahu akbar, ŋa a kata sondo foŋo ka taa daminto, ŋa wo to jiibee. Kaatu n ka a koroosi baake le, a ka siyaa baake le. Moolu ka lafi, i la saloo kono tenkuŋo ñiŋ a ka lafi dooyaa la. I se moo je a ye sali, bari a be dulaa bee ñaa la kalaŋ kalaŋ na, a be dulaa bee jiibeŋ jiibeŋ na. Wo niŋ saloo la daajikoolu maŋ taa. Ñiŋ mu domandiŋ ne ti doroŋ, a maŋ ke karandiri ti faŋ. Bari ka a je ko baadiŋolu le be Kubune saatee kono jaŋ, baadiŋolu mennu ye a loŋ ko n na alifaalu loŋ, ka futa i ma ka ñoo konotodiyaa, ka futa i ma ka ñoo loŋ. Ŋa a je ko wo mu waajiboo le ti. Wo dammaa le ye n sii jaŋ, a maŋ ke karandiri ti, kaatu ko alifaalu le bi jaŋ. Kaabunka dindiŋo, ŋa a je ko a ye fikoo fahaamu le, alhamdulillahi. Bari niŋ i ye Kaabunkoo jayi daa wo daa, i ye ko moo koŋ le jayi. Wo to mbe bee tentu la, mbe jayi la. Mbe kumoo murundi la n na alifaa la meŋ keta Sheikh Muhammad Salih ti. Inshallah ate se kumoo daa soroŋ ka bee tentu ka bee jayi. Alkaali baa, ŋa i tentu, ŋa i jayi, i niŋ i la saatee moolu, Alla baraka baake. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله ونحمده ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma leen di xamal suñu bégte bi nga xam ne tey Kobene, Yàlla dogal na Islamic Council walla maktab bi nga xam ne bu ñuy naan mu ngi Dakar, ñoo ñu fekk fii di ñu nuyu, di ñu fàttali diinul Islam mi nga xam ne moom lañu fa nekk, pour ñu xamal ñu ko walla pour ñu fàttali ñu ko, comme nu ñu ko waxee fii. Ndaxte Islam moom fàttali la rek. Since bu ñu juddoo ba tey ba mag, ñu ngi dégg ñu naan Islam diina nii la, Islam nee na, Yàlla nee na, Yonent nee na. Kon bii moom fàttaliku la. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ne bismillahi rahmaani rahim. Ok. Gannaaw bu ma leen santee ba pare, mu am loo xam ne lu ñu leen bëgg a dénk ngir Yàlla ak Yonent. Gannaaw bi ngeen ñëwee fekk ñu fii si turi Islamic Council ak seen maktab bi nga xam ne moom ngeen ñëwal, moom laa ñëw pour jël dénkaane bi teg ko si loxo imaam, loxo alkaali ak kilifa aada yi ak kilifa Islam bi nga xam ne ñoo fi nekk, pour ñu jottali leen ko. Su fekkente ne dafay mun a possible pour Yàlla dogal ko, ñu ngi leen koy ñaan. Ñaan bi mooy lan? Gis ngeen suñu jumaa ji mu ngi nii. Alhamdulillah, dañuy sant Yàlla bu baax. Sant nañu Yàlla bu baax, ndaxte nu mu tuuti tuuti walla ak nu mu mun di mel daal, ñu ngi fay xaaree Yàlla. Wax dëgg Yàlla nag, suñu lépp foofu la. Ok, si loolu, gis ngeen néeg bële bi ngeen gis nii bu green bi, bunt bu green bi bële, boobu mortuary la, mortuary la. Waaye alhamdulillah, ñu ngi góorgóorlu si suñu kàttan mi nga xam ne Yàlla moom lañu dénk, di try pour mën ko taxawal pour suñu sutura. Ndaxte ñun fii dañu sori fe ba Lamin, dañ daan dem ba Latrikunda. Mbokk alkaali bi moo fa nekk, moom lañ dee communicate pour ñu yóbbu suñu néew yi foofu. Ñu gis ne, wax dëgg Yàlla nag, amuñu, te fu ñuy dem di teg suñu néew yi dafa sori. Nañu try si suñu doole pour ñu mën a samp mortuary bi. Waaye mortuary bi, wax dëgg Yàlla nag, sori nañu, koreyeeti nañu, def nañu bunt, palanteer mu am mu ngi am, waaye raax bi commencé nañu ko si biti, waaye si biir commencéguñu ko dara. Ci kaw ñàkk a am la, ñàkk a am la, moo tax ba tey defaguñu dara. Waaye ñu ngi ñaan ndimbal, su ko Yàlla dogalee, si kaw Islamic Council ak seen bureau bi ngeen di wax nii, su ko Yàlla dogalee, ngeen jàppale ñu. Ñun bëgg nañu def perron jumaa bi, waaye ba tey amul doole, doole amatul pour def perron bi, jumaa bi ñu def ko perron. Pour jekkali tam mortuary bi, boobu tam doole amagul. Looloo tax ñu ngi leen di ñaan ngir Yàlla ak Yonent, su ko Yàlla jàppalee, su ko Yàlla dimbalee, ngeen mun ñu jàppale si suñu ñaar yi ak suñu school bi mu ngi nii. Loolu yépp si suñu yitte la nekk. Boo déggee ne, waaw, yaa ngi topp Islam, dafay fekk nga jàng. Waaye boo munulee jàng, boo nekkulee di jàng, sa diine dafay lanj, dafay am jafe-jafe. Ok, si jafe-jafe boobu lañ leen di ne pour ñu ñaan leen ngir Yàlla ak Yonent. Su ko Yàlla dogalee, ngeen jàppale ñu si yii ñett yi nga xam ne ñoom ñu ngi fii si dëkk bi, ñun ñu ngi koy try pour jekkali ko, mënaguñu am doole pour jekkali ko. Lii laa am pour wax leen, pour ma ne leen lii lañu bëgg pour ngeen jàppale ñu si loolu, incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الإمام جاتا، الإمام يطلب من مكتب الملحقية ومن المحسنين من المملكة العربية السعودية في قرية كوبوني أن ترميم المسجد، ويريدون مثلًا برندة، توسعة شوية، وكذلك أن يبنى لهم مغسلة للأموات، وكذلك مساعدتهم في بناء الفصول وبعض الإدارات في هذه المدرسة. إن شاء الله الرسالة ستصل إلى الملحقية. إن شاء الله. ونسأل الله تبارك وتعالى بأن يكون هناك استجابة. إن شاء الله. Kon wax dëgg Yàlla, waxtu bi daf ñu xoj. Léegi gis ngeen fii, gis nañ indi nañ ay hadaaya. Lii Saudi Embassy bi nga xamante ne moo toog Dakar, Sénégal, ñoom ñoo ñu ebal. Léegi nag wax dëgg Yàlla, du ñëwee loxo neen. Indi nañ fi ay sajaada, indaale fi ay mbaxane, indaale fi ay lati, mooy ay parfum. Incha Allah dinañ ko jox ñeneen ñi. Indaale nañ tamit ay téere yi. Bii ñu ngi ko jëlee si Muassasatul Burhan, Cheikh Daouda Samba Diawo moo ñu ko jox ci biir qaafila daawiya bi. Téere yi xam naa ustaas yi ñoo si lii, waaye sajaada yi ak ñeneen ñi, am na ñi nga xamante ne dañ leen di oo ñu jox leen hadaaya yooyu, ngeen bàyyi ñu dem. Xam naa tarjama si joolaa bi, ñun suñ demee, ñoom ustaas Maane dinañ continuer ak yéen, ñu summarise leen. Waaye fu ñuy tijjee mooy gërëm nañ imaam Souleymane Bojang ci leeral bu mu leeral. Gërëm nañ tamit ustaas bi tey ci leeral bu mu leeral, ak ustaas Mouhamed Cherif Diallo ci tamsiil bi nga xamante ne def na ko suñ kanam. Bëggoon nañ wane, wax dëgg Yàlla, buñ doon wax mbir njàpp, ñu ngi ko doon def, sangu bi tamit ñu ngi ko doon tamsiil, julli bi tamit def nañ ko fii pour ñenn ñi ñu mun si jànge. Kon fu ñuy tëjee suñu wax bi mooy, ñu ngi nekk ci weeru décembre. Tey mooy on the 21st of December. Xam naa alarba ci guddi dinañ wax ne 24th December. Si guddi boobu am na luñ dee dégg, am na ñenn ñi lu ñooy def. Lan mooy àtte lislaam jullit ci guddi boobu, guddi Christmas? Lan mooy guddi Christmas? Mooy guddi bu nga xamante ne annasaara dañ ko dee màggal. Ñaari mbir lañ ci gëm. Xam naa nag bu fi nekk, ñun ñii toog fii gëmuñu ko, te jullit waru koo gëm. Mooy ne imma guddi boobu ci la doomu Yàlla bi juddu, auzu billah. Xam naa boobu moom suñ ko waxee, ñu ñëpp dinañ tiit. Walla ci la Yàlla juddoo. Foog naa ñaar yi rek lañ ko mën a firee. Doo ko mën a firee leneen. Foog naa bii soo ko firee rek, xam nga ne lu xaraam la, jullit waru si participer. Ñu ngay jàng: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Yàlla amul doom, Yàlla amul baay, Yàlla amul yaay, Yàlla kenn juru ko. Isa bnu Maryam yonenti Yàlla la, jaamukati Yàlla la. Isa, yonenti Yàlla Isa du Yàlla, yonenti Yàlla Isa du doomu Yàlla. Lii la Alxuraan wax. Yonenti Yàlla Isa alayhi salaam, lu mu woote mooy ci tawhiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. اعبدوا الله ربي وربكم. Na ngeen jaamu Yàlla bi nga xamante ne moo ma moom man Isa, te mu moom leen yéen tamit, bani Israayil. Ootewul ci bokkaale. Kon jullit du war a màggal Christmas, du war a màggal tamit New Year. Ñun suñu New Year bi romb na si tamxarit fële. Suñu New Year bi ñëwagul. Léegi fu nekk nii, jullit warut a màggal Christmas, ngir ne soo demee di ko màggal rek, màggal nga ne Yàlla am na doom walla Yàlla si la juddoo. Yàlla nag duñ ko mën a ëmb. Te foog naa Isa alayhi salaam yaayam mooy Maryam. Dañ ko ëmb 9 weer, ñu jur ko. Fu yonent Yàlla Isa jaar, Yàlla du fa jaar. Yàlla du nekk liir ci biir doomu Aadama, Yàlla xajul si biir. Te Yàlla du dee, te ñoom lu ñu wax ne mooy ne dóor nañ Isa ba rey ko, ba daaj ko. Kon Isa bu mu deeyee, kan moo nekkoon di contrôle àdduna bi? Su ñu waxee ne Isa Yàlla la, balaa muy juddu, kon kan moo nekkoon di contrôle àdduna bi balaa Isa di ñëw? Isa doomu Mariyam la, am na yaay, amul papa, comme nu Yàlla bindee suñu maam Aadama, amul baay, amul yaay. Moo gën a yéemu bind Isa alayhi salaam. Moo tax Yàlla ne: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Kon ñun ñëpp xam nañ ne doo wax ne kii mooy baay suñu maam Aadama wala kii mooy yaayam. Lu tax waxuñu ne kooku Yàlla la wala doomu Yàlla la? At least yonent Yàlla Isa, gis nañ yaayam mooy Mariyam. Yàlla moo dogal ne yow Isa, nekkal ci sa biiru yaay Mariyam, mu nekk. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Kon ci gàttal, New Year bii di ñëw du suñ feet. Christmas bii di ñëw, kuy jàng سورة الإخلاص، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد، xam nga ne waruloo màggal Christmas, dafa xaraam. Dañu war a téye suñ bopp, téye suñ njaboot bi. Duñu màggal guddi yooyu ngir ne loolu bokkaale Yàlla la. Di si jaay tamit ay pétard, di lii, même jullit ñi dañ dee jaay pétard ngir ne dafay jar, wala di jaay ay flowers, wala ay card, wala di defante texte "Happy Christmas". Jullit, loolu yëpp waruloo ko def. Waruloo change sa saal, waruloo change sa toogu yi ngir ne Christmas mu ngee ñëw ak yu mel noonu. Loolu yëpp, jënd béy, jënd ay xar, jënd ay ganaar, def ay party, def ay dance ngir Christmas mu ngee ñëw, loolu dafa xaraam. Kon ci gàttal, lii lañ bëgg a tëjee suñu wax bi. Ma jox Cheikh Souleymane mu summarize lii ci Mandinka, after ñu joxe, ok, suñu cadeau yi, incha Allah, ñu door. Waaw, waaw, jox Cheikh bi tey mu indi si, masalan, yaani ay aaya ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Ñun nag gëm nañ yonent Yàlla Isa. Téere bu Yàlla wàccee ci moom mooy Injil, gëm nañ ko. Ku gëm yonent bi, gëmuloo Isa, nekkuloo jullit. Soo gëmee Alquran, gëmuloo Tawraat wala Injil, yow nekkuloo jullit. Ñun amuñu problème bi boobu. Gëm nañ ko, gëm nañ ak risaala bu nga xamante ne moom la indi. Waaye nag, Islam dafa far yeneen diine yëpp. إن الدين عند الله الإسلام. Diine bu Yàlla di nangu ëllëg mooy Lislaam. Yal nañ Yàlla dimbali ñu dund ci Lislaam, ñu dee ci Lislaam, Yàlla dekki ñu tamit ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Beneen yoon, lu Oustaz Mouhamed Saliou wax ni ci wàllu Christmas, dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu daw yaram la ci jullit. Su fekkee yaa ngi settantal wax ji, mooy lan? Kàddu bu nga xam ne, tuuti kon asamaan si xar, fett, tasaaroo, tuuti kon suuf si màbbu, tuuti kon doj yi tasaaroo nekk ab dóom. Ngir lan? Ci kàddu boo xam ne ñu ngi ko sosal Yàlla. Yow jullit nag, naka ngay mën a jëlee kàddu googu di bokk ci ñu koy lan? Feet, di bokk ci ñu koy célébrer, di ko màggal? Sa Alquran ne la lan? تكاد السماوات والأرض يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. Lu tax? أن دعوا للرحمن ولدا. Loolu nit su ko settantalee ci dëgg-dëggam, gëm Yàlla nekk ci moom, mu mën a jóg di màggal Christmas, kooku war naa xoolaat fan la diinaam nekk. Mbokk yi, màggal bés bii nga xam ne mooy lan? Guddi 25 December, loolu ab mooy Yàlla bu rëy la. Te mooy looy màggal, mooy Yàlla bés bu mu am doom, wala bés bu Yàlla juddu. Subhaanallah. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. Yow, sa téere mu ne wax jii rek, rek, kese, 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 tax na tuuti kon asamaan si lan? Màbb. Asamaan si tekki tasaaroo, suuf si màbb, doj yi nekk dóom, yow nga ne kàddu googu ngay màggal. Loolu lu rëy la loo xam ne nit war na koy bàyyi xel. Lu rëy la loo xam ne nit war na koy bàyyi xel. Te nag soo seetloo ñun suñu Gambie fii, 95 percent yëpp jullit lañ. Waaye ànd ak loolu yëpp, su Christmas jotee day mel ni 90 percent bi yëpp ay Christian la. Christmas dañ ko gis ci yoon yi, gis ko ci supermarket yi, gis ko ci banque yi, gis ko ci place bu nekk. Ñu ngi ko fay lan? Ñu ngi ko fay wane ci office yi yëpp. Mel ni lan? Mel ni population bi, su fekkee ne 100 lañ, 90 ñëpp ay Christian rek. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Jullit dagan na nga jëflante ku dul jullit ci mbiru àddina, waaye mbiri diina déedéet. Islam mu ne لكم دينكم ولي دين, mbiri diina moom separate la. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, comme ni ko Oustaz Mouhamed Sall waxee, ndax bés bi ci jamono lañ nekk, nañ ko moytu. Ndax lu rëy la, bàkkaar bu mag la. Koo xam ne dañ ci bokk rek wala dañ ko màggal, da nga ànd ak ñun célébrer, yow moytu la am seen àtte ëllëg. Ndax Yàlla mu ne ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Képp koo xam ne dafa féetoo ñoom, di bokk ak ñoom lu ñuy def, di ànd ak ñoom ci seen i màggal, ci seen i feet, man ngaa bokk si ñoom ëllëg de. Loolu lu jar a moytu la. Ëllëg nag nga demal say jullee sa or, ñu jox la àtte yeneen nit. Loolu lu nit war a ragal la. هذا والله أعلم وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baadiŋolu, alifaalu ye meŋ bankee a be dendiŋ Kirisimasoo feetoolu la, feetoo meŋ ye a loŋ ko musilimoo jamaa i ka a juura kirisitiyanoolu fee. Tooñaa loŋ, niŋ i ye musilimeyaa jiibee aniŋ kirisitiyaniyaa, itolu waaliyo be niitee ma karoo doolu la. A be wo karoolu kono, Mansatallaa faŋo ye dankeneyaa meŋ soto a la karoo la. Yo, bari a la annabiyomoo jaatoo meŋ keta Iisaa ti, ntolu be laariŋ ko wo mu Alla la kiilaa le ti. Alla ye a fo Suuratul Bakara la aaya labaŋolu to: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله. M bee be, ntolu musilimoolu be liimaaniyaariŋ ko Iisaa mu Alla la annabiyomoo le ti. Yo, bari itolu ye tafundoo meŋ soto jee, wo tafundoo, ka itolu faasaa wo kaŋ, ka a juura i fee wo kaŋ, wo mu kasi baa le ti de. Wo le ñiŋ ti ko ka a je ko Maarii Mansatallaa ye diŋo le soto ñiŋ suutoo meŋ ye a loŋ ko nka wo le walintendi, meŋ keta December 25th, ko a wuluuta, A diŋo wuluuta wo suutoo le. Wo to niŋ musilimoo be i kalama, a maŋ ñaŋ na kafu la wo juuraroo to, ko Alla ye diŋo le soto. Alla ko, subhaanahu wa taala, mennu ye ñiŋ kumakaŋo fo, a ka a la kamfaa saabu kamma la, kumakaŋo la waroo niŋ a la denjarosoo, a ko a tuta domandiŋ saŋo niŋ bankoo be naki la ñoo la, a be juru la ñiŋ kumakaŋo saabu kamma la. An da'aw lirrahmaani walada, ko Alla ye diŋo le soto. Haa, wo to musilimoolu, ka ñoo hakili bulandi, ka ñoo ñaala bulandi, ŋà a kata ŋà dandulaa ke m̀ fanna niŋ kirisitiyanoolu teema. Hadamayaa kendoo le be ǹ nii teema, alhamdulillah. Ŋà a loŋ jamaa baake mennu ye a loŋ ko i nii be siiriŋ saatee kiliŋolu to, hadamayaa kendoo le be i nii teema. Yoo, bari niŋ i naata kuwo doolu to, wo musilimoolu maŋ ñaŋ na kafu la i fee wolu doolu to. Wo to ŋà a loŋ ne alimaamoolu ye kata baa le ke, usitaasoolu ye kata baa le ke, ka moolu enlighten, ka moolu hakiloo bulandi, ka moolu la diinoo yitandi i la, ka a yitandi i la ko, ñiŋ mu feŋ ne ti de, meŋ ye a loŋ ko m̀ maŋ ñaŋ na kafu la i fee wolu to de. I naa be siiriŋ, hadamayaa kendoo be ali teema ñaa woo ñaa, bari waati sotota jaŋ, niŋ Kirisimasoo siita, fanaanoolu lelu ka dadaa, kumpoolu, i bi taa yaayindi la saateelu kono, kankuraŋolu, kuu jamaa. Musilime diŋolu le ka a bee ñaatonkayaa, because nte faŋ ŋà a loŋ ne ntolu la wo dindiyaa waatoo, i ka fanaanoo samba patoroŋ baa kiliŋ ne yaa saatee kono, i ko ŋà fanaanoo faamaa mu ñiŋ ne ti. Wo fanaa si kodi baa bondi a ye a dii i la. Wo bee mu Kirisimasoo kidimandoo le ti. A kuu kuulu ka taa, i be doŋolu la saateelu kono. Tooñaa tooñaa wo maŋ ke ntolu la diina ti. Haa, wo maŋ ke ǹ na diina ti. Ŋà a kata, ŋà dandulaa ke ǹ na dindiŋolu la. A ye ñiŋ pataari kumandoolu fanaa fo le. Pataari kumandoo doo bi jee, i si tara faawuriŋ, i si tara i hakiloo te pataaroo, i ye daa dindiŋolu moyi i ye pataaroolu kumandi. A bee puru ka Kirisimasoo ka a kidimandi, ka a ñarandi. Dindiŋolu niŋ i bi taa karambuŋolu to i si ñiŋ ñaroolu ke i bala puru happy Christmas. Tooñaa tooñaa niŋ i ye a kotoo loŋ, i ñanta i buloo bondi la jee. Allamaa le ǹ somantaa beŋo la, inshallah. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. Léegi, Cheikh Ousmane, léegi ñu ngi woo Bakar Sané. شيخ شريف، تعال تؤتي لهذا سجادة، تعال هكذا في الأمام. نريد بعض الصور. شيخ، قدم جوالك لواحد. شيخ محمد، سيدنا. Ɗum ɗo ƴettorta, so a ƴetti, a ƴettan. Jëlal, jëlal. Ata. No. A ƴettori ɓaawo? Ok. Jazakallah khair. Ok, Ibrahima Tamba, ata o alkaali, ya alkaalo. Naam. Machallah, jazakumullah khair. Bii moom, inchallah, ba Saudi Arabia moo leen ko jox. Ok, ñu woo tamit Sidi Koli. Chamana. Ok, Sidi Koli. أوكي، واحدة، نعم. نعم. علي جاتا هو PRO ولا؟ علي. إمام؟ أوكي، إمام. علي جاتا. إمام، يقول الكتب نؤتي، نعم، للمدرسة. نعم. هذا الشيخ، جزاكم الله خيرا. أوكي، إذن الشيخ سليمان يمكن تذهب تقدم بعد أو تقف هنا تؤتي. جيد. شيخ، تفضل. أستاذ. نعم. جزاك الله خير. بارك الله فيك. أوكي، فال كجابي. هذا اسمه هذا. نعم. Sarani, Sarani, Sarani. ساراني. ساراني. ساراني ساني. قلنسوة. Maa lafita. Wo yetoo la a banna. أوكي، جزاك الله خير. علي جامي، شيخ علي جامي. علي جامي. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. وعندنا سيدي سامبو. أوكي. لامين جيجو، لامين جيجو. يا، أين المدير؟ مدير وشيخ ماني، تعالوا تستلموا الكتب. Téere yi ñu jox ko boobu moom, yaa ustaas yi, mudir bi, بعدها، إن شاء الله. طيب، المدير، أستاذ صالح يقدم الكتب لمدير المدرسة. ما شاء الله، هدايا قيمة لقافلة الحكمة. نسأل الله أن يبارك. نعم. وهذا من؟ نائب المدير؟ الشيخ نائب المدير هو الذي يستلم الكتب هكذا. ما شاء الله، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Fii, damay wax nañ ko ko jox, ndax day fekk man am naa ba pare li ma war a am, te doyal naa li ma war a am. Kon ngeen jàppale ñu leen ba sama nijaay bii fekk ko fi, di Oustaz Mané, ci wàllu xamale, li mu xam, li mu man, man mënuma ko. Wallahi, amul lu ma jàngul ci fiqh, waaye man mënumaa jàngale. Tuuree ba fi ñu ne, dëkk bii moo tax amul dara ngir xamale bii. Xale bi, su xamee, kii, su xam, ñii, ñi mel ne siirinte, ñii, ñii. جيب قلنسوة واحدة، جيب قلنسوة واحدة. Ñii. واحدة بس. Bii, kii taxaw nii, ñun ñëpp fii lañ ko fekk. Maa ngi yow ci Neema Nasir lañ ne woon. ما شاء الله. Yow. Moo tax lépp lu ma am ci wàllu diine, ci fii, damay wax nañ ko ko jox. Dëgg la. Ndax day fekk man am naa ba pare li ma war a am. Wax dëgg la. Te doyal naa li ma war a am. Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf. Kon ngeen jàppale ñu leen. Ba sama nijaay bii fekk ko fi, di Oustaz Mané. Ci wàllu xamale, li mu xam, li mu man, man mënuma ko. Wallahi. Dëgg la, jërëjëf. Amul lu ma jàngul ci fiqh, waaye man mënumaa jàngale. Dëgg la, jazakallah. Kon kii Jàngale xale, kon nag dénk naa ñi leen Oustaz Sagna mii ak ñi ngeen jàppale leen. A beteyaata. Ŋà kumakaŋo moyi le, inshallah. Kayita ndi biriŋ Alaaji Soribaa la jamaanoo la. I niŋ musilimoolu be dookuwo la. بسم الله، الصلاة على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jërë ngeen jëf. Jazakallah. Alhamdulillah. Barka, barka. Mbe buntaŋolu kontoŋ na. Ŋà Alla daani ñiŋ siŋ faalu ye muŋ wulindi, Allamaa Alla ye barakoo ke jee. Amiina. Bataa woo bataa ye muŋ soto ñiŋ siloo to, Allamaa Alla ye a ke le baraajoo ti. Ntolu meŋ naata ka maabee ñinnu la kumandiroo to, moo woo moo meŋ wulita naŋ ka naa, a ye siŋ faa meŋ wulindi, Allamaa Alla ye baraajoo safee a ye. A ye junuboo tuutuu a ye. Yoo, itolu ka taa daameŋ, Allamaa Alla ye siloo yele i ye, moolu ka i danku. Ñiŋ mu daawati ilallah, a maŋ sooneeyaa. Bari mbe Alla daani la puru Alla ye siloo sooneeyandi itolu ye, ate le si a sooneeyandi noo. Ntolu kontaanita baake. N te feŋ soto la puru ka ali faaboo, wo le mu duwaa ti. Allahu yubarik fiikum. Amiin. Sallallahu ala nabina Muhammadin. Sallallahu. السلام عليكم. A la baraka. Kori jaŋŋeŋ ittem majjeere mo jaŋŋa hande no aani. Kori jaŋŋeŋ ittem majjeere mo jaŋŋa hande no aani. Toroɗen Alla yo fewnu en e laawol ɓen ɓe o neemi. Kori jaŋŋeŋ ittem majjeere mo jaŋŋa hande no aani. Kori jaŋŋeŋ ittem majjeere mo jaŋŋa hande no aani. Toroɗen Alla yo fewnu en e laawol